ลูกหลานตันเต่าจะสตาร์ทรถก็มีสติก่อนสตาร์ทออกบ้านออกจ้อง คุ้มฮู้หอเฮินเฮา รถมันออกไปถนนหลวงนะ บางคนก็มีวินัยการขับขี่ บางคนก็ปวดตัวปินแว้นเนี่ย มันบิดเอาไปแล้วแซงซ้ายแซงขวาปาดหน้าปาดหลัง อันนี้ตกอยู่ในความประมาท จะไปใกล้เนอะ เอารถเฮาออกไกลๆ ฉะนั้นใช้ความระมัดระวัง ไปดีมาดีทั้งขาไปและขากลับนะ เอาละ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุตี้เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮาเจ้าข้าตังหลาย กันมีเปิ้นนี่ เฮาก็บ่ได้ยินนะเนอะ เปิ้นก็ก้องสัญญาณไปสู่ถึงจ้องถึงบ้าน ในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะช่วงภาษายอง ช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมงเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเนอะ ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ องค์หลวงในเมืองก็ฟังกันไป ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางเนอะ ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงพ่อใหญ่เจ้า คณะอำเภอฝาง ขอบคุณตุ๊ปี้จำเริญ โชติธรรมโม ท่านพระอาจารย์อมรเทพ อุปสันโต อุดเหินเนาะ ตุ๊ปี้โจ้ นี่เมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการนะ ก็ฟังกันหลงหลาย ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง เชียงใหม่ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำเด้อ เจ้าของสถานี และขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโข่งเปา จอมทอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิต ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชยวังโส โซนใต้เนี่ยก็ฟังกันแต่เพลงมาเหมือนกันนะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่เนอะ วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเนอะ ขอบคุณท่านพระอาจารย์อุทัย ถึงสองอุทัยโตย พี่น้องแม่แจ่มก็ฟังกันหลงหลายนะ โอ้ วันนั้นเปิ้นมาแปดคันรถตู้ นำทีมโดยท่านพระอาจารย์บดินทร์ สีลสังวโร พระครูปลัดเฮาเนาะ ท่านพระอาจารย์เบิ้ม ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านโจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัด อนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ได้ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปางเด้อ ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วิทยาลัยสงฆ์ โอ้โห ลิ้นปันกะตัวเอ้ย วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง ใคร่ว่าเวยไปเนาะ สุมาในหลวงเด้อ แล้วก็น่านฟ้าเรดิโอด้วยเด้อ คุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง สีคำเรดิโอ จากอำเภอปุ้นเด้อ หนุ่มนาเหลืองเมืองปุ้นนะ จังหวัดน่านปุ้นเด้อ อันนี้นะ เอ้า อันนี้เป๋นรายจื่อรายนามเจ้าของสถานี คลื่นของสถานี จุดหยังคลื่นหยังนะ จุด 75 กับจุด 50 อย่างใดก็ฟังกันไปตามนี้เนาะ ฉะนั้นแล้วก็ขออนุโมทนาเด้อ สายทางบุญกุศลตี้ป้อแม่ปี้น้องศรัทธาญาติโยมเฮาได้ฟังกันมา ฟัง ดังละ แต่เจ้ามันบ่ดัง ชัดเจน จะอั้น ฝายหินดังละเนอะ มีคนรายงานว่าอันฝายหินบ่ดัง ตุ๊ลุงเอ้ยนะ ตุ๊ลุงเช็คระบบละดังละเนาะ มาปบมาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันนี้เป๋นวันพฤหัสบดี ตี้ 20 พอดีเนาะ เดือน กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เข้ามานี่เนอะ วันนี้พรำว่าเป๋นวันดีนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แตกตื่นมืนตามาก็มาฟังรายการ วันนี้ก็กำเดียวจะได้เตดน้ำเตดธรรมเนอะ พอดีก็คาราคาซัง เอ๊ะ ฝายหินบ่ดัง เปิ้นบ่ได้ยินก้ายนะ เดี๋ยวนี้ดังแล้วเนาะ ซึ่งวันนั้นก็มีคณะผ้าป่า โฮมสร้างวิหารวัดพระธาตุดอยน้อย โดยการนำของคุณพ่อสมบัติ คุณแม่บุญพิมพ์ ศรีลาก้อนแก้ว เปิ้นก็เป๋นเจ้าภาพน้อมนำปัจจัยมาได้ 12,000 ปลายเนาะ พร้อมตึงคณะรถแดงเปิ้นสองคัน รถแดง รถโดยสารสองแถว รถแดงและรถปิกอัพแถมคันเนาะ มาเป๋นการส่วนตัวนะ มาโฮมสร้างวิหาร แล้วก็แป๋งกั๋นเตดมาหื้อตุ๊ลุงด้วย ในวาระโอกาสตี้คุณแม่บุญพิมพ์ ศรีลาก้อนแก้วนี้ เจริญอายุมาได้ 68 ปี๋ เป๋นวันเกิดวันตี้ 16 ตี้ผ่านมานี่นะ เปิ้นอยู่ตี้บ้านช่างเคี่ยนนะ ช่างเคี่ยนนะ เจียงใหม่เนาะ เดี๋ยวแม่บุญพิมพ์ก็เกียมน้ำหยาดไว้เนอะ ตุ๊ลุงจะเตดธรรม วันนี้ก็จะเตดธรรมมงคลเนอะ แล้วก็แถมศรัทธานึ่งเล่า ก็เปิ้นมาวันเดียวกั๋น ก็คือว่าอายุเต้าเดียวกั๋นว่ะ เกิดวันเดียวกั๋นนี่ ก็หมายมีศรัทธาพ่อบุญยง บุญเรือง พ่อบุญยง บุญเรืองนี่เปิ้นก็อยู่บ้านศาลาเนอะ บ้านศาลาก็ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะ ก็ 16 กรกฎาเหมือนกั๋นเนอะ เปิ้นก็น้อมนำเอาเครื่องกั๋นเตด โค กั๋นเตด มีซองตวย ก็กำเดียวก็พ่อบุญยงก็เกียม มันจะหยาดน้ำเนาะ เกียมไว้เด้อ ทำบุญวันเกิดนี่นะ Happy Birthday แล้วก็เปิ้นโฮมสร้างวิหารใหม่วัดพระธาตุดอยน้อย แถม 1,000 บาทเนอะ อันนี้นะ ฉะนั้นก็กำเดียวก็เกียม แล้ววันนี้ตุ๊ลุงก็มีรายจื้อรายนาม กำเดียวจะอ่านเนอะ เป๋นขบวนคณะคณะไป ตั้งแต่ขบวนวัดเสาหินศรีบัวบาน โดยการนำของหลวงพ่อบุญส่ง โสภณจิตโต แม่ครูทองคำ ทิพย์วงศ์คำ กำเดียวกั๋นเนอะ จะอ่านนะ แล้วก็คณะตังปุ้นตวยนะ ตี้เฮาไปหล่อเตนน่ะ ตี้วัดตุ้งโป่งเนาะ วัดตุ้งโป่งตวย ก่อนจะเตดธรรมนี่ เอานี่มาไว้หน่อยเนาะ ศรัทธา เปิ้นว่าสักวันนึ่งเฮาก็จะเข้าใจ๋ว่าทรัพย์สินเงินทองไม่ใจ้ตี้ดีตี้สุด บ่ใจ้ตี้สุดของความสุขเนอะ ทรัพย์สินเงินทองนี่บ่ใจ้เด้อนะ อันนี้เปิ้นบอกว่า ฮักษามิตรภาพความสัมพันธ์อันดีงามต่อกั๋นไว้ เพราะว่าก๋านมีเปิ้นตี้ดีก็มีความสุข มีความสุข เป๋นกัลยาณมิตรซึ่งกั๋นและกั๋น ความสุขนั้นก็มีหลายแบบ สุขเมืองบุญ สุขเมืองคน สุขเมืองฟ้านะ สุขไปหน้าก็คือพระนิพพานใจ๋ สุขเมืองคนเฮามี สุขมีข้าวไว้กิ๋น สุขมีแผ่นดินไว้อยู่ สุขมีกู่นอนนำ สุขมีเงินมีคำเต๋มถุงเต๋มไต สุขได้อยู่เฮือนหลังใหญ่มุงกระดาน สุขมีลูกมีหลานเนอะ มานั่งแวดเฝ้า สุขของคนเฒ่าก็ฟังธรรมเนี่ยลุงเอ้ย คนหนุ่มจะฟังกั๋น ถึงวันนี้จึงมั่นใจ๋ว่า เฮาเป๋นคนตี้โจคดีตี้สุดคนนึ่งแล้ว ศรัทธา ตี้ตื่นเจ๊าแตกตื่นมืนต๋ามา ต่อเนื่องไป จ๋นเถิงเข้าตี้นอนนะ เฮายังมีคนอวยปอนหื้อตวย แน่ แล้วก็เฮายังมีคนส่งความสุขหื้อตวย เฮายังมีเรื่องตี้ขำๆ มาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง แน่ คลายเครียดเนาะ เฮายังมีความสุขมาฝากตวยนะ มีความฮู้มาฝากตวย เฮาก็ยังมีธรรมะ มีธรรมะมาหื้อเฮาตวยนะ แล้วก็มีข้อคิดเตื๋อนอกเตื๋อนใจ๋มาหื้อเฮาตวยนะ มีเปื้อนมาจวนคุย มีเพลงบ่าเก่าหื้อฟังตวย ลุงฟังกับเจ้านะ เพลงบ่าเก่าโบราณ เพลงโบราณนะ อมตะนิรันดร์กาล แล้วก็มีเรื่องราวอีกหลายๆ อย่างมากมายเนอะ ทุกคนนั้นก็ลงทุนเพียงซื้อถ่านสองก้อนสามก้อน ลุงก็ฟังกั๋นไป หรือว่าฟังตางมือถือก็ได้ ได้ดูได้อ่านได้ฟัง ทำไมหนอเราถึงโชคดีเช่นนี้ อ๋อ เพราะว่าเฮามีเพื่อนที่ดีๆ นั่นเองนะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเพื่อนทุกๆ คนนะ ขอบคุณที่มีวันนี้ ถึงแม้ว่าบ่หันหน้าหันตา ได้ฟังเสียงก็ม่วนอกม่วนใจแล้วเนาะ จบลงไป ขอบคุณโยมยุพิน หอมมาลา หรือว่าปี้น้อย จากแม่โยกสูงเข้าประกวดเนาะ ก็ฟังกันไปนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อ้าว ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็เอาอันนี้มาว่า โอ้ วันนั้นฟังข้อคิด ข้อคิดคติเตือนใจนะ ของท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญเนี่ย เปิ้นว่าหยังก็ เปิ้นว่าเปิ้นไปเตศน์ปุ้นน่ะ 3 นาที ไปเตศน์ที่ไหน เวียงต้าก๋านที่เปิ้นหล่อเตียนว่ะ เปิ้นเตศน์ 3 นาที ข้อคิดสองสามอย่าง อธิบายไปจ๊าดนักนะ เปิ้นว่าเฮามีความสุขที่สุด ถ้าหากว่าเฮา กินได้เองนะ เพราะว่ากินได้ หลับง่าย ถ่ายคล่อง สมองดี อันนี้ก็อธิบายนี่เป็นธรรมผูกเหมือนกันเด้อ กันเฮากินเองได้ บ่หื้อไผป้อนเนี่ย มันลำนะลุงเอ้ย เฮาปั้นข้าวนะ ปั้นข้าวแล้วก็อันเฮาจะกินข้าวก็อันจะกินอาหารหยังก็ตามเนาะ เฮาปั้นข้าวนึ่งเฮาเนี่ยนะ แล้วก็หักหน้าวอกหน่อย เอาเข้าไปแต๊บ่ดู กุ่นถ้วยเข้ากลางงาเอากำมัน องค์กะโหลกควายนอน เนี่ย อันเนี้ยนะ กินได้เอง กันเปิ้นป้อนนี่มันด่า บัดจะหื้อจ๊ะ อ้าป้อ อ้าป้อ ป้อ แล้วก็เอาใส่อยู่เนี่ยนะ เฮากินเองได้ เนี่ย มันสบาย แล้วก็หลับง่ายอ่ะ โห เฮาหลับง่ายเนี่ย หลับ กันเฮาหลับง่าย บางคนนอนบ่หลับ กระส่ายกระสับ มันตึงบ่กึด บ่กึด มันก็กึดไปเมืองป๊าวเมืองฝางปุ้น เผื่อฮู้คิงมันกึดเข้าไปจ๊าดเลิ้กอ่ะ กันเฮาหลับง่ายเนี่ยนะ หลับง่าย แล้วก็ถ่ายคล่องตวย การขับถ่ายเนี่ย เอามันคล่อง แล้วก็สมองดี ไม่เป็นอัลไซเมอร์นะ ศรัทธา มีหยังจำได้ วันนั้นตุ๊ลุงไปปะใส่แม่ครูศรีพันธ์เนี่ย แม่ครูศรีพันธ์นี่เปิ้นอยู่บ้านเหล่ายาวใต้ เปิ้นมาแจ้ง เปิ้นมาแสดงตัวว่า ตัวอีแม่นี่นะ เป็นแม่ครู ท่านพระครูสังฆรักษ์สมบัติเนี่ย เป็นลูกศิษย์อีแม่เนอะ นี่นะ อีแม่เปิ้น 80 ปลายแล้วนะ ขับรถคนเดียวได้ ศรัทธา ขับรถไปเองได้ บ่เป็นภาระลูกหลาน หมายความว่าจ้วยเหลือตัวเก่าได้ ขนาดขับรถได้ 85 86 เนี่ย ป๊าดโท้ะ สุดยอดแล้วเนอะ แม่ครูศรีพันธ์ แล้วก็เปิ้นมาแจ้งว่า อีแม่นี่เป็นน้องของเจ้าคุณมหาศัพท์ โอ้ เปิ้นว่าเปิ้นเป็นน้องเจ้าคุณมหาศัพท์นะ อาจารย์เจ้าคุณมหาศัพท์ก็ 80 ปลายนะ เปิ้นละสังขารเนาะ นะ อันเนี้ยนะ เปิ้นว่าสมองดี ไม่มีเลอะเลือน จำความได้ สมองบ่เสื่อม ไม่เป็นอัลไซเมอร์เนาะ เอาละเนาะ ศรัทธา ตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะเล่าเรื่องความแผ่เมตตา การแผ่เมตตานี่เป็นอย่างใด แล้วตุ๊ลุงก็จะเตศน์ธรรม วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์ธรรมจากอันหลวงตามูล วัดหนองเจริญ อำเภอบ้านโฮ่ง หนองปลาสะวายปุ้นนะ เปิ้นมอบธรรม ธรรมมงคลเด้อนี่นะ ธรรมไจยะตังเจ็ดนี่ เป็นธรรมสืบชะตา ศรัทธาญาติโยมไปในตัวเด้อ เป็นการที่ว่าปัดเคราะห์เลาะนามเนาะ ความเจ็บไปหื้อมาใกล้ ความไข้จะไปหื้อมากาย ไล่เสนียดจัญไร หนีหายไปแสนโยชน์แสนวาเนอะ ตังเจ้าภาพก็ คุณแม่บุญพิมพ์ ศรีลาก้อนแก้ว นี่ทำบุญวันเกิด สืบชะตาไปในตัวเนอะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ของเปิ้นนะ แล้วก็มีแถมท่านหนึ่ง แล้วก็คุณพ่อบุญยง บุญเรือง คุณพ่อบุญยงนี่ก็บ่ใจ้ธรรมดานะ ตุ๊ลุงสลามหลายเตื้อละ ตุ๊ลุงอ่ะ โอ้ ไหว้สาหลวงพ่อครับ บ่ใจ้ นะ อันนี้ป้อบุญยงนะ เนี่ย ป้อบุญยงเนี่ยเปิ้นเป็นน้องของหลวงป้อพระครูโชติสุวรรณสอน เสียงเปิ้นจะเหมือนกันน่ะ โอ้ วันนั้นเปิ้นมาตึงกุ๊กตึงงาน ศรีภรรยา เปิ้นมาทำบุญ ทำบุญวันเกิด ก็บ่หันกันสักกำเตื้อนะ ป้อบุญยงว่า อีป้อนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ตุ๊ลุงใน เปิ้นฟังตลอดเลยลูก มาตึงลูกตึงหลาน มาตึงแม่ครัวแหมกินด้วย มาพร้อมกันวันเดียวกันนะ ตึงแม่บุญพิมพ์ ป้อสมบัติแม่บุญพิมพ์นี่ก็อยู่บ้านช่างเคี่ยน อันนี้ก็มาสองคัน รถแดง และรถธรรมดาแถมคันหนึ่งเนาะ รถธรรมดาเยอะดุ รถปิกอัพ เปิ้นมาตอดผ้าป่าด้วย แล้วก็อายุเท่าเดียวกันวะ เกิดวันเดียวกันอ่ะ 68 เหมือนกันเนอะ 68 เอาละเนอะ ฟังน้ำฟังธรรม จะเล่าเกี่ยวกับการแผ่เมตตาเนาะ ศรัทธาเนาะ ฟังกันไปเต๊อะเนอะ อ้าว ตอนนี้ก็เอาเกร็ดความฮู้เล็กๆ น้อยๆ เนอะ ศรัทธาญาติโยม มาเล่าสู่จู้กันฟัง การแผ่เมตตานี่นะ การแผ่เปิ้นก็มีกำไว้ แผ่เมตตา หมายถึงการตี้เฮาจะตั้งจิตปรารถนาหื้อผู้อื่นมีความสุขอะนะ อย่างตุ๊ลุงแผ่เมตตาไปหื้อศรัทธาญาติโยม ขอหื้อศรัทธาญาติโยมมีความสุขปราศจากความตุ๊กข์เนอะ เนี่ยนะ มีความเมตตา แผ่เมตตาหื้อผู้อื่นมีความสุข แล้วก็การแผ่เมตตานี่เป๋นการเจริญกรรมฐานแถมอย่างหนึ่งอยู่เนอะ เป๋นการเจริญกรรมฐานแถมอย่างหนึ่ง โดยการตี้เฮาหื้ออภัยกับคนอื่นน่ะ นี่ หื้ออภัยกับคนอื่น ปล่อยวางความโกรธ ความอาฆาตพยาบาทในบุคคลและก็สัตว์อื่นทั้งปวง โดยบ่จำกัดนะ แล้วก็ มีจิตปรารถนาหื้อเขาอยู่เย็นเป็นสุข บ่เดือดร้อน บ่เดือดร้อนนอนตุ๊กข์ทั้งกายและใจ นี่นะ แล้วมีแถมบทหนึ่งก่อนเนอะลุงเนอะ มีแถมบทหนึ่ง การแผ่เมตตา การแผ่เมตตานี่ถ้าเฮา ทำเชี่ยวชาญชำนาญเมื่อใด ได้เมื่อใดนะ ก็แผ่หื้อศัตรูได้ เนี่ย แผ่หื้อศัตรูได้ ศัตรูนั้นก็จะกลับกลายมาเป๋นมิตรกับเฮาแน่นอน นี่ อันนี้หลวงพ่อจรัญว่านะ เปิ้นเขียนมาเนี่ย ถ้าจะเกลียดชังนี่นะ แหนงหน่ายเฮา ผูกพยาบาทอาฆาตมาดร้ายปองร้ายกันอย่างใด ก็มาฮักกันได้ นี่ เพราะว่าโดยอานิสงส์การแผ่เมตตา พระพุทธเจ้าจึงทรงสั่งสอนหื้อเฮาตังหลายมีเมตตา มีเมตตา ความเมตตานี่ มีอยู่กับบุคคลใด บุคคลนั้นก็จะมีอายุยืนเนอะ นะ มีความสุข มองคนในแง่ดีตลอดนะ แต่ว่าถ้าโทสะมีอยู่กับบุคคลใด บุคคลนั้นอายุสั้นเนอะ นะ เพราะว่าโมหะมีอยู่กับบุคคลใด ถ้าโมหะนี่นะ ความโลภ มีอยู่กับบุคคลใด บุคคลนั้นก็จะมืดฟ้ามัวดิน ว่าดู จะมืดฟ้ามัวดิน จะหากินตี้บ่ถูกต้อง นี่ อันนี้ก็จบลงไปในการแผ่เมตตานะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็มีแถมบทหนึ่ง ศรัทธาญาติโยม นะ แถมบทหนึ่ง อันนี้ก็เปิ้นว่า อานิสงส์ในการชักชวนผู้อื่นทำบุญนี่นะ ศรัทธาญาติโยม ก่อนนี่ตุ๊ลุงก็เดินสายเหมือนกันนะ การประชาสัมพันธ์เนาะ เฮาก็บอกเอิ้นเจิญจวนเปิ้น แล้วเฮาบ่ฮอมเนี่ย ศรัทธาญาติโยม เฮาบ่ฮอมเนี่ยนะ เกิดมาจาติใดนี่มีจะใดนะ ลองฟังไว้นี่เนอะ ศรัทธาเนอะ อานิสงส์ของการจักจวนเปิ้นทำบุญถวายตานหยังก็ต๋ามเต๊อะนะ เปิ้นว่า ดูก่อนอุบาสกอุบาสิกาตังหลายเหย บุคคลใดถวายตานด้วยตนเอง แต่บ่ได้จักจวนผู้อื่นหื้อถวายตานตวย บุคคลนั้นเมื่อต๋ายไปแล้ว บ่ว่าจะเกิดในตี้ถิ่นตังใดก็ต๋ามเลย ย่อมจะมี จะได้ซึ่งโภคสมบัติ คือเป๋นคนร่ำรวยว่ะนะ แต่จักบ่ได้ซึ่งบริวาร บริวารสมบัติบ่มี คือมิตรแก้วสหายคำบริวารบ่มีว่ะ ดู เฮาผ่อเนาะ ศรัทธา ปัจจุบันนี่ก็ยังหันอยู่นะ คนรวยนี่เป๋นตุ๊กข์นะ นั่งตุ๊กข์ก็มีดอก โอ้ เงินคำกำแก้ว นั่งอยู่บนกองเงินกองทอง มีลูก มีหลาน มีญาติมิตรบริวาร นี่ ก็เท่าอย่างอี้นี่เนาะ ตานคนเดียวนะ ไผตาน ตานก็จ๋างเด้อนี่ เอากฐินนี่กองนี่ ตานวัดนี่นะ วัดไหน วัดดอยน้อย ตานคนเดียว ไผมา มาก็จ๋างเด้อนะ ก็จะได้กะ ซึ่งโภคสมบัติ คือเป๋นคนร่ำรวย แต่บ่มีญาติมิตรบริวารเนาะ เนี่ย มีมิตรแก้วสหายคำนะ อันนี้บทแรกนะ บทที่ 2 เนาะ บุคคลใดจักชวนผู้อื่นทำบุญถวายตาน แต่ ตนเองกลับบ่ได้ถวายตาน บอกหื้อเปิ้นตาน ตานของเปิ้นไว้ของตัวเนาะ บุคคลนั้นถ้าว่าตายไปแล้วจะไปเกิดที่ไหนถิ่นไหนตังใดก็ตาม ย่อมได้ซึ่งบริวารนะ ย่อมได้ตึงบริวารสมบัติ มากด้วยมิตรแก้วสหายคำเป็นบริวาร แต่ นี่ มีแต่นะ จักบ่ได้ซึ่งโภคสมบัติ คือเป็นคนยาก มีความยากจนนะดู นี่ เฮาผ่อแล้วศรัทธา บุคคลใดนะ เปิ้นมีหน้ามีตา คนเคารพนบน้อม แต่ไร้ทรัพย์สินก็มีนะ ศรัทธาลองฟังผ่อลอเนาะ โอ้ เปิ้นนับหน้าถือตาเนาะ มันก็มี ไปทางใดเปิ้นนบเปิ้นไหว้ แต่ว่าเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยมีอันจะกินนี่นะเนาะ ก็คงจะเป็นต๋ำฮาบทที่ 2 เนี่ย ต่อไปบทที่ 3 นะหลวงเนอะ บุคคลใดนะ ตนเองก็บ่ได้ตานนี่นะ ตนเองก็บ่ได้ตานโตย แม้แต่คนอื่น ก็บ่ได้จักจวนโตย บุคคลนั้นเมื่อว่าตายไปแล้วไปเกิดที่ไหนที่ไหน ย่อมบ่ได้ ย่อมบ่ได้แม้สักข้าวนะ แม้ว่าข้าวอันปลายเกรียนน่ะ ปลายเกรียนหลวงฮู้จักเหรอ ข้าวปลายเกรียนน่ะ ข้าวปลายเกรียนก็คือข้าวเม็ดหักว่ะ เมื่อข้าวเป๋นนะกะเนาะ ข้าวเป๋นน่ะ พออิ่มท้อง เขาย่อมเป็นคนอนาถา หาที่พึ่ง สรณะที่พึ่งบ่ได้ นี่ บทนี้นะแกเนี่ย กินตาน บอกไผตานนะ เอา สูเขาจะไปก็ไปเถอะนะ ไปเถอะ สูไปก็ไปเถอะ ไป คำอี่แก้วก็ไป นี่ โอ้ย ใส่อู้ดื้อๆ ใส่อู้ดื้อเนาะ มันไปได้ แล้วเปิ้นปิ๊กมา ปิ๊กวัดมาน่ะ อี่คำ ไหนผ่อซ้ามาลอ มึงได้บุญหลายเออ ไปว่าหย้อว่าหาเปิ้นทำไมอ่ะ โอ้ อ้าว บุคคลสุดท้ายนะหลวงเนอะ จะเทศน์ธรรมนะ บุคคล ใดถวายตานโตย ถวายตานด้วยตนเองโตย แล้วก็จักชวนคนอื่น ได้ถวายตานโตย เนี่ย บุคคลนั้นแปลว่าเมื่อตายไปแล้วไปเกิด ณ ที่ใดที่ใด ย่อมได้ทั้งโภคสมบัติเป็นความร่ำรวย เนี่ย แล้วก็ได้ตึงบริวารสมบัติ มีมิตรสหายบริวาร ญาติมิตรมีนัก สิ้นอายุ สิ้นร้อยจาติบ้าง พ่อง ปันจาติพ่อง อันนี้จบ ศรัทธาญาติโยม นะ หมายความว่าบทสุดท้ายเนี่ยนะลุงเนอะ เฮาก็มีเจ ตนาตานโตย บอกบุญเปิ้นโตย อย่างตุ๊ลุงเจ้าเนี่ยนะ วันศีลเนี่ยนะ ก็ไปในศาลาก็กล่าวขึ้น เอ้า ไผจะฮอมกัณฑ์เทศน์กัณฑ์ธรรม เฮาจบไว้ก่อนนะ เขาก็เดินมารัวๆ เนาะ อันเนี้ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ กินโตยตานโตย เฮาผ่อหันคนตุ๊กข์ คนรวยตุ๊กข์ก็มีนะ เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอาละ ศรัทธาญาติโยม ตอนนี้ไป ตุ๊ลุงก็จะเทศน์น้ำเทศน์ธรรมกันเด้อ เกยเทศน์ละนะ เกยเทศน์ละ แล้วก็กำเดียวก็มาปั๋นปอน แล้วก็มาเอ่ยเจ้าภาพแถมกำ ตอน 2 เนาะ อ้าว พ่อจารย์นันคำ ฝ่ายแดง มาอาราธนาธรรมกันเหรอ Nibbānaṃ yena kālaṃ rammaṃ yena kāsāyaṃ paṇḍito taṃ no maggaṃ uddisituṃ dhammamuttamaṃ paccaṃ ārādhanaṃ karoma. ฟังไปหลับไปนะหลวงเนอ ธรรมตุ๊ลุงนี่เป็นธรรมกล่อมหลับนะ ขนาดตุ๊ลุงว่าแท้ๆ ที่จะหลับในอยู่นะ เอา ไหว้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho satimato, dhammo satimato, saṅgho satimato, buddhānussati, dhammānussati, saṅghānussati, sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbaantarāyā vinassantu. พุทธวจาบาลี ธรรมบทนี้ กันว่าปุคคละผู้ใดได้จำเริญสังวาสสวาธยายก็ดี ก็จักป๊นเสียจากยังสัพพะทุกข์โศกโรคภัยอันตรายตังหลายต่างๆ เป็นต้นว่าความโศก เศร้าหมองใจ อยู่บ่ม่วนกินบ่หวาน เป็นเคราะห์เป็นภัย ก็จักหายไปเสี้ยงด้วยเตจะอานุภาวะ แห่งทิพย์มนต์บทนี้จะแล สัตตาสุเขนะ รักขันตุ พุทธา สันติ พาลาตุวัง คาถาบทนี้กันว่า ปุคคละผู้ใดได้จำเริญและสวดที่ยายจุวันวันละ ก็จักอยู่วุฒิจำเริญ ก็จักได้รับความ ข่มขางรักษาของพระพุทธเจ้าจะแล ทีฆายุโก ตุยหัง โหนตุ สัพพะโรคา วินัสสันตุ คาถาบาลี ธรรมอันพระพุทธเจ้าบทนี้กันว่า ปุคค ละหญิงชายผู้ใด ได้จำเริญสวดที่ยายภาวนาทุกค่ำเจ้า ก็จักป๊นจากยังพยาธิโรคา สัพพะอุปัทวะตังมวลนา ก็ลำงับกับหายไปเสี้ยงจะแล เต อันตรายโย วินัสสันตุ เต พระคาถาบทนี้กันว่า ปุคคละผู้ใดได้จำเริญสวดที่ยาย ก็จักหายยังเคราะห์เก ณฑ์ทุกข์ เคราะห์เกณฑ์เวรโทษและอันตราย จักลำงับกับหายไปเสี้ยงจะแล พุทโธ สติมาโต สัพพะโจลัง สัพพะอันตรายโย วินัสสันตุ เต พระคาถาบทนี้กันว่า ปุคค ละผู้ใด ได้จำเริญสังวาสสวดที่ยายปริกรรมภาวนา แม้นว่าโจรผู้ร้ายสัพพะอันตรายตังหลาย อันจักมาเบียดเบียนหิงสาราวีย่ำยี อยู่กิน อยู่ที่กินบ่ได้ ก็จักลำงับกับหายไปเสี้ยงจะแล พุทธังสรณังปัสสะ ธัมมังสรณังปัสสะ สังฆังสรณังปัสสะ มหาสัพพะวิชชาคุณัง ธัมมังสรณังสวาหะ มหาเตจังสรณังสวาหะ คาถาธรรมบทนี้ กันว่า ปุคคละผู้ใดได้จำเริญสวดทุกวันทุกวัน แม้นว่าเป็นเคราะห์ เป็นภัยยาอุบาทว์ ถูกตัวเปิ้งตัว จนหน้าจนหลัง ถูกด้วยสิบประคุณต้านไป ต้านแปง ด้วยอาคมคาถาคุณไสยคนใส่ผีใส่ ถูกต้องด้วยตางบกก็ดี ถูกด้วยตางบกก็ดี ตางน้ำก็ดี ตางไปบนหนอากาศก็ดี ก็ด้วยอานุภาวะทิพย์มนต์อันนี้ ก็จักได้ปัดเป่าเคราะห์อันเป็นภัยตังหลายอันเสนียดจังไรหื้อหายไปเสี้ยงจะแล โอมสิทธิจายัง สัพพัญจะตุ สุนักขัตตัง สุมังคลัง สุเขนะจะ มหาจา ยัง ภะวันตุ เต สัพพะทา คาถาบทนี้กันว่า ปุคคละผู้ใด ได้จำเริญสวดภาวนาไว้ทุกค่ำเจ้า ก็จักจำเริญไปด้วยโภคา เข้าของสัมปติ เข้าเปลือกเข้าสาร จ้างม้างัวควาย มี ลาภสการ มีความสุขกายสุขใจ ตึงภายในและภายนอก ไปด้วยปีด้วยเดือนด้วยยาม ฮิก็มาก้าก็คืน ตามอัตภาวะแห่งตนไปเสี้ยงจิรกาลอันนานนักแล Jayasappasatthu svāhantale mālappaṃ, ka bhāgiyaṃ yatvā sā puñcanulo. Jayasiddhikammaṃ dhammassa svāha, dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbe nino. คาถา ธรรมบทนี้กันว่า ปุคคละ หญิงชาย คฤหัสถ์ และนักบวชผู้ใด ได้จำเริญทุกค่ำเจ้า เถิงวันเถิงวัน ก็จักมียศถาบรรดาศักดิ์ มียศปริวารอันมากนักจะแล ก็จักมีเข้าของเงินคำอันมากนักบ่อย่าจะแลนา สัพพะพุทธา นุภาเวนะ พุทธะเตเจ สัพพะธัมมานุภาเวนะ ธัมมะเตเจ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สังฆะเตเจ ด้วยเตจะอานุภาพ พระติตาไลยรัตนะแห่งพระแก้วเจ้า ตังสามประการ ปุคคละผู้ใดยังเชื่อเลื่อมใสเคารพคบยำกราบไหว้นบน้อมสักการะปูจาทุกค่ำเจ้าบ่หื้อขาด ก็จักติดตามข่มขางรักษายังปุคคละผู้นั้นบ่หื้อตกถอยจ้า แม้นว่าไปก้าไปขาย ไหลล่องต้องไต่เตียวเหนือ ก็จักได้เป็นอุดมสมใฝ่อ้าง จุเยื่องจุประการจะแล บ่เต้าแต่นั้น แม้นว่าผู้อยู่บ่วุฒิ จำเริญบ่สวัสดี หิบ่มาก้าบ่คืน จัตตาอายุปี อายุเดือน อายุวัน จัตตาขาด เลี้ยงงัวก็มาตาย เลี้ยงควายก็บ่แพร่บ่กืน มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนบ่ขาด อยู่ก็บ่มีความสุข กันว่า ถูกโทษตันตกรรม ปลูกฝักปลูกแฟงแตงเต้าทำไร่ใส่นา ก็บ่มีลูกบ่มีผล ก็เหตุจัตตาปุด จัตตาขาด มักมีพยาธิมาเบียดเบียน คำคาราวีอยู่บ่ขาดดังอั้น หื้อรีบปูจาเอายังธรรมอันมีชื่อว่าจยะตังเจ็ด มาเทศนาแล้วปูจาด้วยอาภรณะตาละวัตถุนานาต่างๆ ได้อาราธนาเจ้าภิกขุตนมีศีลใส สะอาดมาเทศนาธรรม อันชื่อว่ามหาจัยยะตังเจ็ด ก็เตี้ยงว่าจักได้ป๊นจากสัพพะพยากังวลอันตรายตังมวล จักอยู่ด้วยวุฒิสวัสดี มีอายุมั่นยืนยาว บ่เต้า ตราบต่อเต้ายาวจีวัง บ่อย่าจะแลนา แม้นว่าปุคคละผู้ใด ได้เอาธรรมจัยยะตังเจ็ดนี้ไปเทศนาสังคหะบ้านจอง เกหสถานบ้านจองหอเฮือน ก็เตี้ยงว่าจักเป็นสิริมังคละแก่เจ้าหอเจ้าเฮือน มีตีฆาอายุมั่นยืนยาวดังกล่าวมานี้ แลนา นิฏฐิตัง กิริยาอันเทศนาเก่ายังธรรมจัยยะตังเจ็ด ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอ้า จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พระธรรมเทศนาสืบจะต๋าไปในโตเน่อ จัยยะตังเจ็ดน่ะ ก็เป๋นธรรมมงคลเน่อ ก็ขอส่งน่ะ น้ำธรรมกำสอนมรดกธรรมปื้นเมืองนี่ ไปหาศรัทธากู้หอกู้เฮือนกู้บ้านกู้จองเน่อ ขอหื้ออยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโจคมีจัยนะ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ขอเจ็บไปหื้อมาใกล้ ขอไข้จะไปหื้อมากาย โดยเฉพาะก็เจ้าภาพคุณแม่บุญพิมพ์ ศรีลาก้อนแก้ว เปิ้นก็ทำบุญวันเกิดเปิ้นโตย 68 ปี นะ อยู่บ้านช่างเคี่ยนเนาะ แล้วก็แถมศรัทธาหนึ่งเล่ามา มีคุณพ่อบุญยง บุญเรือง ทำบุญวันเกิดครบ 68 เหมือนกันเน้อ ก็ตังหลายตึงหมดตึงมวลเนาะ เอา ฟังธรรมแล้วก็เอาปอนนี่กันเน้อ เนี่ย ตื่นเจ้ามาก็ได้ฮับปอนละ ปอนรอบที่สอง สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว สาธุเนาะ เอา อยู่ดีมีสุขเหมือนกัน กู้ก๊อกู้กุนเน้อ ศรัทธาตังหลายนะ ฟังน้ำฟังธรรมไปแล้ว ต่อไปตุ๊ลุงก็จะเอานี่มาว่ามันกันเน้อลุงเน้อ มันปิ้นหยังตุ๊ ชาดก ชาดก ลองฟังผ่อเลาะ มันปิ้นจะได ยาวอันละเหมือนกันเน้อ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตประกาศรายจื่อรายนามเนาะ เดี๋ยวจะขออนุญาตประกาศรายจื่อรายนาม ศรัทธาตี้เปิ้นไปปะกั๋นตี้วัดตุ่งโป่งวันนั้นนะกะ เปิ้นหันตุ๊ลุงเปิ้นก็ฮอมก่าอินเทอร์เน็ตพ่อง ก็คิดว่าอ่านแล้วก็จะแกะซองรวบรวมไว้ วันตี้ 25 นี่หมอนัดนะ ไปหาหมอหื้อก่อน ถ้าแล้วเจ้าก็จะโลดขึ้นไปปู้นกะ เส้นป่าตองปู้นนะ หน้าบางจากปู้นนะ หน้าปั๊มบางจาก ว่าไปเสียก่าอินเทอร์เน็ต 700 ไปนะ เอาแล้ว ต่อนี้ไปจะเล่าพระติสสะเถระเจ้า เนี่ย พระติสสะเถระเจ้า ปิ้นพระตี้บวชยามเมื่อแก่ แล้วก็ปิ้นคนตี้ว่ายากสอนยากโตย ปิ้นจะได ลองฟังผ่อนะลุงเน้อ เรื่องนี้เดิมมีอยู่ว่า พระติสสะเถระเจ้านั้นก็ปิ้นโอรส โอรสก็คือลูกอะ โอรสของพระเจ้าอาเน้อ ของพระพุทธเจ้า เมื่อได้บวชเมื่อแก่แล้วเนาะ หน่ายสงสาร บวชเมื่อแก่ บวชแล้วก็ เยียะหยังวะ ได้แต่ฉัน ฉันแล้วก็นอน กิ๋นกิ๋นนอนนอน ผีปันปอนหื้อวันเจ็ดเตื้อ ตึงบ่เยียะสังอะนะ ก็กิ๋นแล้วก็นอน ถ้าว่าตื่นนอนมาแล้วไปไหน ตื่นนอนมาแล้วก็เตียวหลิ้นไปต๋ามโขงวัดวะนะ เตียวหลิ้นไปผ่อหั้นผ่อนี่ต๋ามโขงวัด บ่กำไม้กวาด บ่กวาด บ่ได้ปัดกวาดสักเตื้อนะ บ่ได้พากเพียร บ่ได้พากเพียรในตางธรรมแต่อย่างใด ทั้งชอบไปนั่งอยู่ตี้ในศาลากลางวัดเสมอวะนะ วัดเปิ้นมีศาลากว้างใหญ่ ไปนั่งอยู่หั้นนะ มีอยู่หั้นวันหนึ่งเน้อ มาคราวหนึ่งก็ ปรากฏว่ามีพวกพระอาคันตุกะนะ พระอาคันตุกะนี่หมายความว่าเปิ้นลุกต่างแดนไกลมานี่นะ เปิ้นก็มาถึงวัดหั้นพอดีนะ เปิ้นมากั๋นจะหลายวะ ปิ้นอันมากนัก แล้วก็เข้ามาเฝ้า เปิ้นตั้งใจ๋จะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า นะ แล้วก็แวะไปตี้ศาลาหั้นกะ แวะไปตี้ศาลานะ เข้าใจ๋ว่า เอ๊ะ พระติสสะนี่จะปิ้นพระเถระผู้ใหญ่จ๊ะ ปิ้นพระมหาเถระผู้ใหญ่จ๊ะ ไอ้นั่นเนาะ เข้าไปขอบีบ เข้าไปทำกิจวัตรนี่นะ บีบโนด เตียวมาไกลเนาะ บีบโนดกาอี้ปิ้นตุ้น นะ แต่พระติสสะก็นิ่งเฉยอยู่อะนะ บ่ปากบ่จา นิ่งเฉยไว้ นิ่งเฉยอยู่หื้อ นิ่งเฉยไว้ แล้วก็จึงมีพระภิกษุหนุ่มต๋นหนึ่งเนาะ ก็เลยเข้าไปถามว่า ท่าน ท่านบวชมาได้กี่วัสสาแล้ว พระติสสะบอก ตอบว่า เออ เฮานี่บวชยามเมื่อแก่เน้อ ไอ้วะ ยังบ่ได้วัสสาเตื้อ นั้น ยังบ่ได้สักวัสสาเตื้อ พวกพระอาคันตุกะก็เลยปากั๋นติเตียนนินทาว่า เออ ท่านนี่บ่ฮู้จักตี้แต้มตี้สูง บ่ฮู้จักฐานะของต๋นนะ หันว่า หันพระเถระผู้ใหญ่มาเนี่ย ปิ้นอันมากนักหนาเนี่ย แทนตี้จะมาเคารพนบน้อมถวายก๋านต้อนรับกะ นี่นะ เพียงแต่ความสำราญใจ๋บ่มีเนาะ ว่าแล้วก็ดีดนิ้วควับเอาวะ ตุ๊เจ้าหนุ่มนั่นก็ดีดนิ้วควับ ซ้ำทับด้วยว่า เปิ้นว่านะ ว่าแล้ว ว่าเฮ้ย เปิ้นว่า เฮ้ย พระหัวดื้อ พระขวางตาว่ะ พระหัวดื้อ พระติสสะก็เกิดมานะกษัตริย์กะ เปิ้นเป็นลูกกษัตริย์นะเนาะ เปิ้นเกิดมานะกษัตริย์กะ รีบเข้าไปฟ้องต่อพระพุทธเจ้า เนี่ย โอ้ ว่าพระเหล่าเนี่ยดู ถูกตน ดูถูกดูแควนตัว พระพุทธเจ้าจึงทรงซักไซ้ไต่ถามถึงเหตุผล เมื่อว่าได้ความจริงแล้ว ก็ตรัสสั่งหื้อพระติสสะไปขอขมาพระอาคันตุกะเน้อ เปิ้นเป็นพระอรหันต์นะ ไปขอโทษขอโพยเปิ้นเลย แต่พระติสสะก็บ่ยอมขอขมาว่ะนะ บ่ยอมขอขมา ละอ่อนหวามเชื่อนะ ข้านี่แก่หรือปอสูงเกิน ทิฏฐินะ ทิฏฐิสูงเนาะ พระภิกษุทั้งหลายก็จึงติเตียนว่า โอ้ หลวงตานี่ว่ายากสอนยากเนี่ย คนบวชเมื่อแก่นะ มันว่ายากสอนยากอี้ว่ะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า โอ้ บ่ใจ้ว่าจาตินี้จาติเดียวเนาะ จาติก่อนโน้นนะ ในอดีตจาติ ก็เป็นคนที่ว่ายากสอนยาก จึงเล่าเรื่องความหลังให้ฟังว่า ในครั้งก่อนพุทธกาลโน้น ก่อน ในอดีตกาล อดีตชาติก่อนโน้นนะ มีดาบสองค์หนึ่งเนี่ย ก็คือเปิ้นเกิดมาแล้วก็มาบวชนะ เป็นดาบส ชื่อว่าเทวละเนี่ย ชื่อว่าเทวละนี่นะ อยู่ในป่าหิมพานต์ตลอด 8 เดือนด้วยกันนะ อยู่กัน 8 เดือน คือตลอดฤดูหนาว ฤดูฮ้อน พอถึงฤดูฝนเนาะ ฝนมันจะตกหนักก็ขยับขยายมาตางใกล้บ้านใกล้เมืองให้พ่องนี่นะ จึงออกจากป่าหิมพานต์มาพักอยู่ที่โฮงช่างหม้อว่ะ ที่เมืองปาราณสี โฮงช่างหม้อ ปี้ยังได้ฮู้เนาะ ปอเข้าไปนั่งพักสักกำเนี่ย บ่จ้าบ่นานสักเต้าใด ดาบสแถมตุนหนึ่ง แถมองค์หนึ่ง อันมีชื่อว่านารทะเนี่ย นารทะดาบสนะ เจ้านี่เทวละเน้อ เทวละนี่เป็นอันแถมดาบสหนึ่ง แล้วก็อันนี้นารทะนี่ก็แถมดาบสหนึ่งนะ ชื่อมันคล้ายๆ กันเนาะ มาจากป่าหิมพานต์เหมือนกันนะลุงเด้อ ได้เข้ามาขอพักอาศัยอยู่ที่โฮงช่างหม้อ นั่นเหมือนกัน แน่ สองตุน สององค์นี่มาอยู่ด้วยกันนะ ก็ได้สนทนากันตามสมควร แล้วต่างคนก็ต่างพัก หาที่หลับที่นอนเนาะ ส่วนว่าพระ ไม่ใช่พระแหละ เทวละดาบสนะ เวลาจะนอนนี่ ก็บ่นอนอยู่ที่นั่งนะ ออกไปนอนขวางประตูอะ มาหาที่นอนบ่ได้นี่ ไปนอนขวางประตูปะนี่ เมื่อเวลาพระนารทะดาบสออกมาเนาะ แถมตุนเนี่ยเปิ้นออกมากะ เวลากลางคืนนะ เปิ้นจะออกไปหนักไปเบาก่อนเนาะ ไปย่ำใส่คอ ไปย่ำ ไปเหยียบชฎาของ เทวละดาบสว่ะ ไปเหยียบชฎา เมื่อเทวละดาบสว่า โอ้ย ไผน่ะ ไผมาย่ำคอ ไผมาย่ำ เหยียบย่ำเนี่ยนะ เขาก็ตอบว่า โอ้ ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าขอโทษเน้อ ขอโทษ ขอโทษแท้ บ่ทราบ บ่ฮู้ว่าท่านมานอนอยู่ที่ขวางประตูเนี่ย ที่ตางเตียวเนี่ย มันบ่ใช่ลางตางที่นอนสักหน่อยนะไอ้เนาะ ส่วนว่าเทวละดาบสนะ เทวละดาบสก็คิดว่า เมื่อเขาเข้ามานะ เมื่อเขาเข้ามานอนแล้วจะเหยียบเฮา เผื่อว่าจะเหยียบเฮาอีกนะ เปิ้นก็เลยเปลี่ยนกายว่ะ เจ้ามันย่ำตางนี้เนาะ เฮาจะเปลี่ยน เอาตางตีนมาตางหัว เอาตางหัวมาตางตีนกำลอยนะ เอาหัวมาตางตีนกะ ฝ่ายนารทะเมื่อเข้ามานะ เมื่อจะเข้ามาก็คิดว่า เอ๊ะ อาจารย์เฮานี่ เพราะว่าอาจารย์เฮาว่าเฮานี่ได้ผิดต่ออาจารย์แล้วนะ คราวนี้เฮาจะเข้าไปตางปลายตีนนี่ครับเนาะ ปรากฏว่าปลายตีนน่ะก็คือหัว เปิ้นปิ้นกลับเนาะ จึงเข้าไปตางปลายตีน โอ้ เมื่อเข้ามาก็ได้เหยียบใส่คอ ย่ำใส่คอพอดีว่ะ เทวละนั่นนะ ย่ำใส่คอเทวละพอดี ก็หั้นนอนนะ เข็มตีนนอน ไปนอนขวางประตูปะนี่ เทวละดาบสก็เอะอะโวยวาย ว้า ไผวะ ไผ ไผว่าย่ำคอนี่นะ สาปแช่งว่ะนะ ด้วยความโกธะ โทสะ โมหะขึ้นมา สาปแช่งว่า ขอเด้อ ขอตะวันขึ้นเด้อ อันมีรัศมีตั้งพัน ก็มีเดชตั้งร้อย มีพัน มีเดชตั้งร้อย ขึ้นมาในเวลาเมื่อใดนะ จุ่งหื้อศีรษะของนั้นแตกนะ ของท่านแตกเจ็ดเสี่ยงเมื่อนั้นเนอะ นี่นะ โอ้ อันนี้มันสาปแช่งเนาะ สาปแช่งหื้อหัวเปิ้นแตกเจ็ดส่วนว่ะ ฝ่ายนารทะดาบสก็ตอบว่า โอ้ ข้าพเจ้าบ่มีความผิดเลย ข้าพเจ้าบ่มีความผิดเลย เพราะฉะนั้นกำสาปแช่งอันนี้จุ่งมีแก่ต้านเต๊อะ แน่ สนองตอบแล้ว ว่าแล้วก็เล็งหันว่าความสาปแช่งนั้น จักตกปิ้น จักตกอยู่แก่เทวละแน่นอน จึงห้ามนะ กันว่านี่ก็ เปิ้นก็เลยจึงห้ามพระอรุณไม่ให้ขึ้น หมายความว่าไปห้ามตะวันอ่ะ โดยฤทธิ์ โดยอิทธิฤทธิ์นะ เพราะเมตตา เพราะเมตตาเทวละเนาะ โอ้ กันมันได้รับแสงแดดก็หัวจะแตกได้กะ เมื่อพระอรุณบ่ขึ้น ตะวันมันบ่ขึ้นสักเตื้อ ก็ยังนานแจ้งล้ำเลยนะ เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ปากันไปร้องทุกข์ต่อพระราชา พระราชาก็ทรงทราบว่า เอ๊ะ เพราะว่าดาบสสององค์นี้จะต้องสาปแช่งกันไว้แน่นอน นะ หันจักเป็นองค์ใดองค์หนึ่งห้ามบ่หื้อพระอาทิตย์ขึ้นแน่นอน จึงได้พร้อมกับเจ้าบ้านนะ เมื่อเสด็จไปที่โรงช่างหม้อ ไปที่โฮงช่างหม้อ โดยคบเพลิงนะ ไหว้นารทะดาบสแล้วก็จึงทรงถาม โดยถึงเหตุผลนะ เมื่อว่าทราบเหตุผลแล้วก็หื้อเทวละดาบสไปขอโทษไปเนอะ ขอโทษ แต่เทวละดาบสก็บ่ยอมแถมแล้ว บ่ยอมขอโทษ ถึงกับพระราชาจะบังคับนะ เอาบังคับเอาหมู่เฮาเจ้าบ้านทั้งหลาย บังคับหื้อพวก ราชบุรุษอะ จับมือจับเท้าจับหลังจับคอจับอกเนี่ยนะ หื้อเปิ้นหมอบลงว่ะ แล้วก็เอาคารวะ ขอขมาบ่าเดี๋ยวนี้ ขอโทษเปิ้นบ่าเดี๋ยวนี้นะ นารทะก็จึงบอกหื้อลุกขึ้นมาเด้อ ลุกขึ้นมาเด้อ มีความหมายบอกแจ้งแก่พระราชาว่า โอ้ ดาบสนี่นะ บ่ใช่เต็มใจขอโทษเฮานี่นะ โดยโดนบังคับอ่ะ บ่ป๊นจากกำสาปแน่นอน เพราะฉะนั้นก็จะหื้อทำดินเนอะ ทำดินเหนียวมาปั้นครอบศีรษะดาบสนี่ไว้นะ ก็อันหัวจะแตกนะไอ้น่ะ เอาอันหื้อดินแตกดีกว่า เอาแปงว่ะ แปงอย่างหมวกกันน็อกหนึ่ง เอามาครอบหัว เอาดินนะ เอาดินเหนียวมาแปงว่ะ แล้วดาบสนะ ดาบสนี่ก็ลงไปยืนอยู่ที่ฮิมสระน้ำโน้นนี่นะ พระราชาก็ได้โปรดหื้อกระทำการตามทุกอย่างเด้อ แปงหม้อดินหยังต่างๆ เรียบร้อย พอนารทะปล่อยฤทธิ์ พระอรุณขึ้นมาแล้ว นี่ตะวันเจาะเหมาะนะ ขึ้นมาถึงดอยแล้ว ป่า พอแสงอาทิตย์สาดส่องถูกก้อนดินเหนียวเท่านั้นเองนะ ก้อนดินเหนียวนั้นก็แตกเป็นเสี่ยงๆ ทันที นี่เทวละดาบสนะก็เลยมีความละอายนะ เปิ้นว่ายากสอนยาก ก็เลยดำน้ำหนีหายไปว่ะ เปิ้นดำน้ำไปที่อื่นว่ะ ในกาลต่อมา นารทะดาบสนะ ที่เกิดมานะ ได้เกิดมา เทวละดาบสนะก็เกิดมาเป็นพระติสสะที่ว่ายากสอนยาก บวชเมื่อแก่เนี่ยทิฏฐิสูง บวชว่ามันซื่อในพระนางโหพวกนี้นะ ก็สูยังหนุ่มเลย กูยังแก่เลย ปองสู้กันไหนนะ ทิฏฐิมันสูงเนาะ พระราชานั้นก็เกิดมาเป็นพระอานนท์ในกาลบัดนี้แหละนะ ตรัสอย่างนี้แล้วจึงทรงสอนพระติสสะว่า นี่แน่ ติสสะเอ้ย เมื่อบุคคลกึ๊ดว่าเฮาถูกคนด่าว่านะ ทุบตีแล้ว หรือว่าถูกคนที่ชนะแล้ว หรือว่าถูกคนที่ขโมยสิ่งของของเฮาไปแล้ว ดังนี้ เวรย่อมบ่ระงับไป เมื่อว่า เมื่อบ่นึกอย่างนี้แล้ว ย่อมระงับไปดังนี้นะ เรื่องนี้เปิ้นจึงหันว่าการผูกใจเจ็บแค้นบ่ดีเลย เพราะมีแต่ จะก่อกรรมสร้างเวรกันขึ้นบ่สิ้นสุด จบลงไปซะดา พอเข้าใจกันลุงเนาะ เปิ้นว่า สามเดือนนี่มันก็คนเฮาเนี่ย บางเตื้อบางทีนะ สุมาเต๊อะเนาะ สมมติว่าเป็นครูก็ดี เปิ้นเกษียณมาดีเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาของเปิ้นเนี่ยไปบวชอยู่แล้วนะ โอ้ ก็ไปเป็น ไปไหว้อย่างนี้ก่อนนะ ก็เป็นลูกศิษย์เฮานะ อันนี้ที่สูงเนาะ ก็คือว่าเปิ้นโบสถ์ว่าศรัทธาตังหลาย ตุ๊เจ้านี่นะ ใผมาโบสถ์ก่อนนี่ เป๋นปี้ใหญ่เนอะ มาโบสถ์กำลุน ถึงแม้ว่าจะแก่แล้วก็ตามเถอะนะ มาโบสถ์แล้วเปิ้นนับวรรษา เปิ้นนะ นับวรรษา แล้วก็ที่ วัดพระธาตุดอยน้อยนี่ วันที่ 23 นี่ ปุตโตเปิ้นจะมีโบสถ์เนอะ สามโบสถ์กันนะ สามตุนกันเนอะ ก็จะมีหนึ่ง วัดห้องกอม่วงเนี่ย ต้านพระอาจารย์สุพจน์เปิ้นจะเอาลูกศิษย์เปิ้นมาโบสถ์ ห้องกอม่วงก็ละปูนปู๊นนะ สองก็ปากตางเจริญนะ ลูกแม่เป้งเด้อ ต้าจ้างนะ ลูกแม่เป้งต้าจ้างนะ แล้วก็สาม โขงเปาน่ะ ปี้อ้ายสมโพธิ ปี้อ้ายสมโพธินี่ เป๋นบุคคลศิลปินนะ มีชอปเปอร์ มีหยังก่อนก็บ่ฮู้ สมัยคาราบาวนะ ลูกของแม่ละอ่อนกันเนาะ เปิ้นก็จะมาโบสถ์รวมกันนี่เนอะ อันอ้ายสมโพธินี่เปิ้นมาแสดงตัวนะ ที่วัด พระธาตุดอยน้อย มาไหว้หลวงป้อนะ เดี๋ยวลุยลายมา มาที่ตุ๊ลุง ตุ๊ลุง ผมนี่ฟังเพลงตุ๊ลุงอะนะ เปิ้นว่าฟังรายการตุ๊ลุงอะ แล้วเปิ้นจะโบสถ์วันที่ 23 เนอะ มีสามโบสถ์ด้วยกันเนาะ อันนี้ก็เป๋นรายการที่ ศรัทธาญาติโยมตังหลายได้ฟังกันไปแล้วเนาะ ที่จริงนี่ก็จะมีแถมกำนึ่งนี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ขออนุญาตเนาะ ศรัทธา วันนี้จะขออ่านรายจื่อรายนาม แกะซองฮอมไว้จะเอาไปหื้อก่าเน็ต แล้วก็ ในวันเสาร์นี่ตุ๊ลุงท่าจะขอคืนเวลาเนอะ มันได้ทำกิจกรรม ตุ๊หลวงเอ้ย จะได้ไปนอนจ้วยงาน ที่วัดเหล่ายาวใต้ งานประชุมเพลิงศพของอาจารย์พระครูสังฆรักษ์สมบัติ อภิรัมมณีโย โอ้ ก็คนนักคนหลายเนอะ แต่ว่าก็ไป ตะคืนละปิ๊กมาถึงวัดปอ 4 ทุ่มปลายแล้วกันเนาะ 10 โมงปลาย ปิ๊กมาถึงวัดเนาะ ตะคืนละนี่ท่านพระอาจารย์พระครูวรธรรมนาถ วัดหนองเหียงเปิ้นไปเตสน์ แต่มืดนี่ ในเมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอจอมทอง เจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทอง เปิ้นจะได้เป๋นองค์แสดงธรรม นะ คืนนี้คืนที่สองละ คืนสุดท้ายรับเมตตาจากท่านพระครูวิบูลย์เจติยาธร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เนาะ เจ้าคณะอำเภอบ้านโฮ่ง เปิ้นก็จะได้แสดงธรรมเป๋นคืนสุดท้าย คืนวันที่ 21 นะ คืนวันที่ 22 ก็ประชุมเพลิงศพนะ และบนวันแถมงานนึ่งก็แม่ได้ยินพระอาจารย์เด่นลักษณ์ประกาศไปเนาะ ก็คุณแม่สุขแก้วนะ อินต๊ะเปี้ย ซึ่งเป๋นคู่บารมีคู่บุญของป้อหลวงทรง ป้อหลวงบุญทรง อินต๊ะเปี้ยนะ ผู้ก่อตั้งวัดมณฑาทิพย์ เปิ้นก็จะได้เสียศพเนอะ กำหนดการก็วันที่ 22 เหมือนกัน จะเสียศพอ่ะ ที่ ป่าจ๊าบ้านปากตางเจริญพี้นะ เปิ้นเอาศพไว้วัดก็ไปกิ๋นไปตานกั๋นอยู่นะ ซึ่งก็เปิ้นจะเคลื่อนศพวันที่ 22 เนาะ ที่ป่าจ๊าบ้านปากตางเจริญนะ เอาละตุ๊ลุง ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงขอประกาศรายจื่อก่อนเนอะ มีหลายอยู่พ่องเหมือนกันนะ สัก 10 ปลายนี่ก็เห็นนะ ขอบคุณ ตะคืนละปะป้อต้า ป้อต้าแม่ของสู้จริงพี่น้องไตเนาะ เหล่ายาวใต้ ฮอมทำบุญมาด้วย แล้วก็มีป้อสม ตาเหียง แม่บุญปั๋น ตาเหียง อันนี้ห้วยงูในปู๊นเด้อ ก็ไปปะกั๋นตี้ปู๊นกับหล่อเตียนปู๊นนะ ฮอมมาหนึ่งซอง ขอบคุณหลายๆ เนอะ 12 13 ก็ปะกั๋นนะ ที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาวว่า โยมพัฒนันท์ วิจิตรไพศาล แซ่ตั้ง เปิ้นฮอมกั๋นเทศน์ตุ๊ลุงพร้อมกับแม่จันเพ็ญ กำโพธานะ หนึ่งซองเนอะ แม่สายทอง ธัญญาแก้ว บ้านห้วยกานเนอะ อำเภอบ้านโฮ่ง ลำพูน ฮอมกั๋นเทศน์ตุ๊ลุงหนึ่งซอง แล้วก็มี พรธนา ปะโย นี่เปิ้นอยู่ปู๊นนะ แม่ปาน แม่แจ่มปู๊นนะ เปิ้นก็ไปกิ๋นไปตานกั๋นมา ขอบคุณหลายๆ เนอะ พรธนา ปะโยนะ พ่อเสถียร แม่สุนันทา แสนจิต ใดว่าแสนหยังนั้นน่ะนะ อ่านผิดพลาดก็ขออภัยด้วยเนอะ หนึ่งซองเนอะ แล้วก็มี อันนี้เปิ้นว่าบ้านแพะโป่งเนี่ย ทำบุญอุทิศเจ้ากรรมนายเวร ค่าน้ำค่าไฟนะ เปิ้นบอกจื่อของบ้านแพะโป่งนะ แพะโป่งเนี่ยก็ที่เนี่ย วัดอันตุ๊ปี้บอนเขาเนี่ย แม่สุทิศพร กันทิยะ บ้านปากตางเจริญเนอะ หนึ่งซอง ป้อเมือง แม่พร บ้านโบกก้าง สันกำแพง หนึ่งซองนะ แล้วก็แม่สร้อย จอมทัน แล้วก็แม่ไฝ ผาหลวง จากศรีเตี้ย หนึ่งซอง แม่น้อมนะ สุภาวงศ์ ต้าจ้าง เวียงหนองล่อง แถมหนึ่งซองเนอะ คุณแม่ครูเพลินพิศ ทิพย์พฤกษ์ จากบ้านแป้น อำเภอเมืองละปูนนะ หนึ่งซองเนอะ แม่จันทร์ฟอง โพธิเรือน บ้านน้ำต้น อำเภอแม่วาง ถวายตานปิ๋นค่าน้ำค่าไฟเจ้า หนึ่งซอง แม่สุทัศน์ ดีมูล อันนี้ก็อยู่แสนพรหม ทุ่งปี้นะ ค่าน้ำค่าไฟ หนึ่งซอง โอ้ อันนี้คุณแม่บัวลัน จำปาอิ่ม พร้อมลูกหลานเนอะ โบกก้าง สันกำแพง เจียงใหม่ น้อมถวายปัจจัยตุ๊ลุงยอง ขอบคุณเด้อแม่บัวลันเด้อ ฟังอยู่จ้ะ นายกำจัดนะ นายกำจัด นางแก้วลูน เงาสีนะ อันนี้ก็โบกก้าง หมู่ 2 เหมือนกันเด้อ สันกำแพง ร่วมทำบุญด้วย โอ้ ดนตรีเปิ้นม่วนนะ โบกก้างศิลป์นี่นะ แล้วก็แม่หลวงจิ๋น จินาวงศ์ อันนี้พี่น้องกะเนี่ยนะ ต๊องฝายดอยแดนเนอะ แม่หลวงจิ๋นเนี่ยนะ เปิ้นก็ไป ป้อดุลเขาก็ไป ป้อดุล เอาโมง ผู้งากจ้างแดงอ่ะ ปอดูแก่นเต้าหู้นี่ ก็เอาไปกินไปตาน ขอบคุณอันแม่บัวจิ๋นเนอะ จินาวงศ์ แล้วก็อัน ป้ออดุล ป้อดุลครับ ปฏิคำ แล้วก็ป้อสมขิน โอ้ วันนั้นเปิ้นก็ไปกันหลายกะ อันนี้ป้ออาจารย์ธวัชชัย แม่จันทร วงศายะ อี้นี่ไผบ่ฮู้จักนะ กันว่าป้อหนานอ้าย ป้อหนานอ้ายแพะโป่ง ฮู้จักกันหมดอะ วันนั้นก็ไปนั่งด้วยกัน วันค่ำอะ บอกว่า อาจารย์เอ๋ย จะไปปิ๋นกบเนาะ ในกะลานะ เปิดหูเปิดตา มาแอ่วกะ อันนั้นเปิ้นกึ๊ดบ่ทัน นั้นก็ไป นี่นะ แม่นน่ะ กันนี้ผมจะไปที่ไหนหรอก อันนี้แพะโป่งเนอะ ป้อจานแพะโป่ง วัดแพะโป่งนะ อำเภอบ้านโฮ่ง เปิ้นก็ร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟด้วยหน่อย นางสาว พันนิตรา พรหมมินทร์นะ อันนี้ก็เปิ้นอยู่แม่แตงเนอะ นี่จิตอาสาแต๊ๆ ไปนอนแฮมแกมเมือง ไปแป๋งดอกแป๋งโดง ปิ๋นเจ้าภาพ แล้วก็ตุนผ้าป่าด้วย วันนั้นก็ท่านใบฎีกานะ ใบฎีกาประเสริฐ ปัสสันโน ก็มาลอ พร้อมกับนะ ตุ๊ลุงวุฒิด้วยอะนะ ก็มากันสามตุนก่อน หนึ่งซองเนอะ โยมนางสาวพนิตา พรหมมินทร์ เอาลูกศิษย์มาฟ้อนด้วยวันนั้นนะ ที่ทุ่งโป่ง ที่วัดทุ่งโป่ง มา แม่ทองคำ พรหมมินทร์ อันนี้ก็บ้านสันป่าตอง แม่แตงเนอะ แถมหนึ่งซอง คุณแม่กานดา ศรีเนตร จากหางดง ร่วมทำบุญ 300 บาทเนอะ ขอบคุณหลายๆ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง หนองห้า น้ำบ่อหลวง สันป่าตอง อุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมนายเวร ป้อเกิดแม่เกิดด้วยเนอะ ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญ แม่จัน เรือนใส อันนี้ก็เปิ้นอุทิศบุญกุศลตานไปหาป้อมูล แล้วก็แม่บัวจันทร์ นายสมทบอีกอะนะเนาะ ตาทิตย์ด้วย ที่ล่วงลับไปนะ แถมหนึ่งซองเนอะ บุญกุศลไปฮอดไปเติงเติงตันนะ ปอวิโรจน์ แม่อำนวย ไทยยันโต เนี่ย โอ้ แม่โป่ง ดอยสะเก็ด บุญอันนี้นะ รวมทำบุญตุลุงยองดอยน้อย หนึ่งซอง อันนี้ก็ผ่านไป แล้วก็ ปอบุญยงเนี่ยเนาะ ปอบุญยง บุญเรือง นี่แถมซองหนึ่งเนอะ ทำบุญวันเกิดวันนั้น แล้วก็แม่บุญพินด้วย อันนี้ก็สายตั้งปุนเนอะ วันนั้นก็ขบวนแรกก็แม่ครูทองคำ ทิวงศ์คำ กะ เปิ้นโทรมาก่อน ตุลุงอ่านไลน์อะ มาขี้คร้านอ่าน ลำจะขี้คร้านแล้ว มาขี้อ่านไลน์อะ เปิ้นไลน์มาว่าก็เดี๋ยวจะไปวัดพระธาตุดอยน้อย ปิ้นวัดแรกเนอะนะ ได้รับความเมตตาจากท่านพระครู ท่านพระอาจารย์บุญส่ง หลวงพ่อบุญส่ง โสภณจิตโต หลวงพ่อเฮานี่เปิ้นก็จะไปตานนางเกิ้ง ดอยเกิ้งเนาะ ไปหลายวัดอยู่ ก็มาลงที่นี่ก่อน วัดพระธาตุดอยน้อยเนาะ ขอบคุณแม่ครูทองคำ ทิวงศ์คำ เนอะ แล้วก็หนึ่งซอง แล้วก็มีแม่พุทธดี สาลีโนศักดิ์ เนี่ยฮะเนาะ เปิ้นว่ากัณฑ์เทศน์หนึ่งซอง โอ้ ยายกองคำ ลินตาพาน เนอ ฟังอยู่ ยายกองคำ ลินตาพาน นะ ฮอมกัณฑ์เทศน์ตุลุงหนึ่งซอง แล้วก็แม่ตอม นำปนศักดิ์ กันเนี่ยเนาะ น้ำหนึ่งซองเนอ แต่สุดท้าย หล่อเตน อันนี้เปิ้นเขียนจื่อ จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้เนาะ ขอบคุณเนอ จะเอาเจาะเอาฮอม ปินก่าอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ ก็เวลาบ่มีอินเทอร์เน็ตก็เอาแล้ว ออกรายการบ่ได้แล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆ เอาปอนพร้อมกันเนอ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ ตุลุงก็ขอประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กน้อยนะลงเนอะ นะ นี่อ่านไปแล้วนะเจ้าเนาะ กำหนดการฌาปนกิจศพของคุณแม่สุขแก้ว อินตาเปี้ย ซึ่งก็เป็นคู่บุญบารมีของปอหลวงทรง ปอหลวงบุญทรง อินตาเปี้ย ผู้ก่อตั้งวัดมณฑาทิพย์ด้วย ในวันที่ 22 เนอะ วันที่ 22 วันนี้กะ วันเสาร์กาเนาะ 22 วันเสาร์เนอะ เปิ้นก็จะเขินศพสู่สุสานบ้านปากตางเจริญ กันต่อไป ศพเปิ้นเอาตั้งไว้ที่วัดมณฑาทิพย์เนอะ ก็ไปกินไปตานไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันนะ แถมงานหนึ่งก็วันที่ 19 ถึง 22 นี่ เปิ้นก็ทำบุญงานปลงศพที่วัดเหล่ายาวไต่นะ ซึ่งก็ทำบุญส่งสการตานคาบในเมตตาธรรม อาจารย์ท่านพระครูสังฆรักษ์สมบัติ อภิรัมมณีโย นะ เปิ้นอายุได้ 61 พรรษา 41 นะ เปิ้นก็บวชตั้งเมื่อเป็นเณรแล้วนะ บวชมาเป็นเณรแล้ว เปิ้นอยู่ปู้น ปำเพ็งบารมีธรรม อยู่ที่วัดทุ่งสาธิตปู้นนะ ไปศึกษาฮ่ำเฮนปู้น จนปอจบแล้วก็ปอดีวัดบ้านเกิดโตเก่าก็มีตุโลงเตออีกอะนะ หลังจากท่านครูบาบานเนาะ ครูบาปิยธรรมาภิบาลกาเนาะ เปิ้นละสังขารไปก็ตุปีแสง ตุปีแสงตุงนะ เปิ้นอยู่เชียงตุงเนี่ยเนาะ เปิ้นนี่สล่าด้วยนะ ปูโตนอนกันเนี่ย ตุปีแสงก็ละสังขารไปก็ แล้วก็มีเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสังฆรักษ์สมบัติ อภิรัมมณีโย เปิ้นก็มาปำเพ็งบารมีธรรม โอ้ย สร้างหลายอย่างจนวัดเหล่ายาวไต่นี่ก้านกุ่งรุ่งเรืองเนอะ บ่มีตี้กึ๊ดตี้สร้าง กุฏิ 100 ปีก็แป๋งหมดอะ บูรณะหมดอะ ไผมาอยู่ด้วย เดี๋ยวนี้ก็เสวยสุขเนอะ บ่ได้แป๋งหยังอะ แล้วก็คืนนี้ก็จะเป็นคืนที่สองเนาะ คืนที่สอง ตะคืนแล้วนี่ก็ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวรธรรมนาถ เจ้าอาวาสวัดหนองเหงเนอะ เปิ้นมาเป็นผู้ที่องค์ธรรมกถึก องค์เทศนา แล้วก็เปิ้นเป็นประธานในการเจ้าภาพ ปราสาทด้วยเนาะ ปราสาทก็ 30,000 ปลาย พร้อมตึงบอกไฟด้วยนะ แล้วก็ในคืนนี้ก็ในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี ด็อกเตอร์นะ เปิ้นจะได้มาแสดงธรรม แล้วก็คืนสุดท้าย คืนวันที่ 21 ก็ได้รับความเมตตาจาก อาจารย์ท่านพระครูวิบูลเจติยาทร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เหมือนกันนะ เจ้าคณะอำเภอบ้านโฮ่ง เปิ้นก็มาตึงวันน่ะนะ ตึงกลางวัน ตึงกลางคืน ตะวานี่หลวงปู่ก็มาด้วยนะ หลวงปู่หยัง หลวงปู่ครูบาสองเมืองนี่ 90 ปลายแล้วนะ เปิ้นก็ มาลากปราสาท แต่เปิ้นบ่จะลากนะ เปิ้นก็นั่งอยู่นะ จากนั้นก็ไปกินไปตานกันเนอะ คืนนี้ก็จะเป็นคืนถ้วนสอง วันพูกนี่เป็นวันห้างวันดา โฮงตานมีหลายนะ ตะวานี่พระสงฆ์โหลหนึ่งพอดีนะ สวดมาติกา พิจารณาผ้าบังสุกุล แล้วก็อาราธนาศพ ขึ้นสู่ปราสาทเมรุใหม่ แล้วก็ในวันตานนั้นก็สาธุเจ้า ตั้งแต่พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดละปูน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุลิปุนชัย เป็นตุนเป็นประธาน พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมโสภณ รองเจ้าคณะจังหวัดก็ มา แล้วก็หลาย หลายก็ 66 ตุน 67 ตุนกันนะ วันตานน่ะนะ รายจื่อมีตุลุงเนี่ยนะ รายจื่อรายนามของครูบาอาจารย์เนาะ ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณช่อยเนาะ เปิ้นก็ปิ้นเจ้าอาวาสวัดทุ่งสาธิต เปิ้นจะมาปิ้นประธานนะ มาปิ้นประธานปิ้นเก๊าปิ้นกันนะ อันนี้ก็วัดเหล่ายาวไต่นะลงเนอะ ไปฟัง ไปรวมกินรวมตาน ปูจาผ้าไตร ปูจาผ้าปังสุกุล โลไม้เงินโลไม้คำ ปราสาทเปิ้นก็งาม และเมื่อคืนไฟส่องก็จัดงาม ตุลุงจ่างว่าลินน่ะ อีเมก็ว่างาม ตุลุงก็ว่างาม เอาปันตุลุง ตุลุงเหมาเถอะ ว่าเป็นกำลินนะ แต่มันได้นอนเหมือนกันนะ มันตึงนอนแน่ บ่จ๊าก็เวย ทุกคนต่างรอคิวนะลงเนอะ คิวไผคิวมันนะ ไผจะไปอยู่ก้ำฟ้า ฟ้าเนี่ยมันอยู่ก้ำคุน คุนนี่บ่อยู่ก้ำฟ้า คุนตายฟ้ายังอยู่อะนะ อันนี้นะ จากนั้นก็ไปเนอะ เรียกว่าไปรวมสงเคราะห์อนุเคราะห์ ไปปูจาผ้า ปูจาฟืน ปูจาโลง คุณหลายนะลงเนอะ โรงตานก็มีนักมีหลายตวยนะ ไปกินไปตานกันเนาะ แล้วก็วันนี้เหมือนกันเนอะ วันที่ 20 กรกฎา ก็เจิญโลมทำบุญสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ที่วัดปงรู ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซางเด้อ วันนี้เปิ้นก็จะมีงานสรงน้ำพระธาตุวันค่ำที่วัดปงฮูนะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการถาวร ถาวโร ตุปีเบิ้มนะ แล้วก็ตังปอหลวงเขาก็ดี ศรัทธาญาติโยมนะ เปิ้นก็จะไปรวมกินรวมตาน ไปฟังซอธวัช เมืองเถิน เนอะ เจ้าของผลงานเพลง ปะกันที่ป่าแหว เมื่อคืนก็มีย้อนยุคด้วยนะ งานสุดท้าย จากหั้นไปจะเข้าพรรษาแล้วลงเอ้ย นะ ลูกหล้าโคฮอมเนอะ ไปกินไปตานกันนะ วัดปงฮูเนี่ย วันที่ 20 วันนี้นะ ก็เปิ้นสรงน้ำพระธาตุเนาะ ไผจะไปเปิดโฮงตานถวายภัตตาหารเพล ก็เจิญกันได้เนอะ โอ้ หลายปีแล้วก็บ่ได้ไปนะ เพราะว่ามันกับโควิดเนี่ย กับปีนี้เปิ้นจัดใหญ่พ่อง นะ เปิ้นก็อาราธนาครูบาอาจารย์หลายมาปิ้นสงฆ์พิธีกันเนาะ แล้วก็วันที่ 2 แถมวันหนึ่ง ศรัทธา 2 สิงหานี่ เปิ้นก็จะมีงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุที่ดอยนางแก้วนะ อุทยานดอยนางแก้วนะ ดอยนางแก้วก็เขตติดต่อถึงสองจังหวัด เจียงใหม่ แล้วก็จังหวัดเจียงฮายเนอะ ในวันที่ 2 สิงหาเนี่ย ไปกินไปตานกันเนอะ นะ ไปสรงน้ำพระ ปิ้นประเพณีเปิ้นทุกปีอะนะ แล้วก็วันที่ 13 นี่ประกาศแถมกำหนึ่ง ก็ขบวนคณะคลื่นสีขาว บ่ใจ้คลื่นสีขาวก็ตาม แต่วันนั้นก็ประจักษ์แก่สายตา เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่คนนักหนาฟ้าผ่าน มืดฟ้ามัวดิน รถ นี่ปิ้นแถวปิ้นแถวนะ รถตู้ รวมจำนวนรถตึงตู้ตึงตู้นี่ก็ 100 ปลายอะเนาะ คนมาปิ้นปันปัน เอาเก้าอี้มาตึง 1,600 ยังบ่พอตี้นั่งเด้อว่าเนาะ 1,600 ก็น้อยไปกะนะ แล้วก็วันที่ 13 สิงหาเนาะ เฮาก็จะหลังวันแม่วันหนึ่งอะ หลัง 12 สิงหา วันที่ 13 เนาะ คณะเตียนของเฮาทุกลิ่มนะ หลวงป้อดอยเปิ้นเอาไปตกแต่งแล้วนะ เฮาจะเอาไปตานกันที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาววา วัดห้วยงูในโดย ของวัดของแม่ อันเนี้ยเนาะ กนกพิชญ์ ชัยนา นะ ร้านชัยนา ร้านนานาพันธุ์ เปิ้นนิมนต์ไปฉันเพลด้วยเนาะ แม่บุญปันเขานี่ แม่บุญปันกับ วันนั้นนี่หันไผนี่ หันกับป้อหมออินทรกับแม่บุญปันน่ะ เป็นเด็กเสิร์ฟนี่ แม่บุญปันน่ะ เสิร์ฟน้ำเลยเดียว แม่จงดีเขาบ่หันสักคนหอ โอ้ คนหลวงคนหลาย ตุ๊ลุงก็ตึงบ่ลุกไปไหนอะ นั่งอยู่ให้ที่หั้นอะ ฟังอันปี้หนานเคลื่อนซอ ก็ปิ้นตาที่หมด อันนี้ปรมาจารย์แต๊ๆ เนาะ นั่งอยู่โดยอันพระอาจารย์เณรลักษณ์หากะ แล้วก็นั่งโดยป้ออาจารย์ป้อหนานอ้ายแพะโป่ง อยู่มันกุ้มวัน ฉะนั้นก็ไม่ลืมเด้อ วันที่ 13 นะโยมเนาะ ไปร่วมกินร่วมตาน ร่วมตานเตียนกันที่ วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาววานะ แล้วก็เฮาจะได้ร่วมกันบูรณปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมพระวิหารพระเจ้าระแข่งด้วยเนอะ เปิ้นถูกไฟม้างกับไฟไหม้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ลังฟื้นฟู ลังซ่อมแซมก็ย่ำแล้วเด้อนะ ในเมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงป้อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ หลวงป้อใหญ่เฮาเนอะ เปิ้นก็ออกรายการตึงวันอ่ะนะ 6 โมงครึ่งถึง 7 โมง 7 โมงครึ่งถึง 8 โมงอ่ะเนาะ ตุ๊ลุงก็ฟังตึงวันอ่ะ ที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาววาเนอะ ตุ๊ปี้เลินก็ ตุ๊ปี้เลินนี่มาหามื้อหลายวันหลายวันกะ มานอนอยู่ที่อัน วัดทุ่งโป่งอ่ะ จะได้ไปใส่มื้อใส่วันเปิ้นเนาะ แล้วก็ใน อันนี้ก็ฟังเปิ้นว่าแล้วเนาะ วันที่ 22 กรกฎานี่ก็วัดหลังถ้ำ วัดหลังถ้ำ ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อเนี่ยนะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่าน พระอาจารย์นลินทร์ โรจโน รักษาการเจ้าอาวาสเนอะ เปิ้นก็จะมีการยกพระขึ้นแท่นแก้วนะ จะมีพระสงฆ์พิธีเก้ารูปด้วยกันเนี่ย เปิ้นนิมนต์ตุ๊ลุงแถมตุนนึงนะ แต่ตุ๊ลุงก็ไปติดที่ปุ้นนะ ใคร่แยกร่างเนาะ ไปติดที่วัดเหล่ายาว นะ วันนั้นก็เป็นวันที่ 22 เหมือนกันน่ะ วัดตุ๊ปี้ลินก็วันที่ 22 เหมือนกัน เลยนิมนต์อาจารย์เชื้อไปแทน อาจารย์เชื้อคนก็จะไปนะ เอาแล้วนี่ก็ไม่ได้ไปตี้หั้น เหล่าป่าตาล อาจารย์เชื้อก็ไปแทน ก็โอ้ กูหนากันไปก่อนเนาะ ขอเอิ้นไปตางตุ๊ปี้ลินเด้อ ศรัทธาเปิ้น ถ้าว่าเปิ้นฟังก็อู้เปิ้นกำ ตุ๊ลุงไม่ได้มาเด้อ มันติดกันอ่ะ งานมันติดงาน แต่ตุ๊ลุงก็ไปติดงานประชุมเพลิงศพของอันอดีตเจ้าอาวาสวัดเหล่ายาวใต้นะ จากนั้นวันที่ 22 เด้อ เปิ้นแปลงโบสถ แล้วก็เปิ้นได้ยกพระขึ้นแท่นแก้วนะ พระสงฆ์ท่านนั้นจำนวนเก้ารูปชยันโตนะ แล้วก็วันที่ 23 กรกฎานี่ วันติ๊ดพอดี นี่ก็ฟังจากท่านพระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์ธนอัตถะ รัตนสิริ เปิ้นก็กล่าวว่า 23 นี่เปิ้นจะหล่อเตียนเนอะ หล่อเตียนหลายแหละ แต่ตี้ปุ้นวัดศรีมงคลเหมืองลึกนะ วัดศรีมงคลเหมืองลึกนี่ก็วัดของเลขาเจ้าคณะอำเภอ แม่ทานะ เปิ้นจะหล่อเตียน ก็เจ้าปี้นายน้องศรัทธานาบุญเนอะ พี่น้องแม่ทาก็ไปรวมตัวกันเนอะ ที่วัดศรีมงคลเหมืองลึกนะ วันที่ 23 อ่ะเนาะ แล้วเปิ้นจะตานใน 19 วัดก่อนเนอะ 19 วัดก่อน ในเมตตาธรรมท่านพระเลขา โอ้ ไหว้สาบารมีธรรม ในเมตตาธรรมพระครู พระครูเจ้าคณะอำเภอแม่ทาด้วยเนาะ วันนี้ วันตานเตียน งานศพเนี่ยเปิ้นก็ได้ไปอ่านรายจื่อหมดละ แล้วแถมงานหนึ่งวันที่ 29 กรกฎาเนอะ 29 กรกฎานี่ก็ปุ้นหล่อเตียนเนี่ย ไผเดียวตกค้าง เดียวว่าบ่ได้ไป ตกหลุ่นไปหล่อกันได้เนอะ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง แน่ เปิ้นจะหล่อวันที่ 29 อาจารย์พระครูอภิวัตรเปิ้นว่านะ จะไปหล่อเตียนกันก็ได้เนอะ มจร ลำปางนะ แล้วก็แถมงานหนึ่งนี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วัดพระพุทธบาทตากผ้า นะ เปิ้นก็จะมีการทำบุญอุทิศ แผ่ผายใยบุญถวายกับพระเดชพระคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ทุกวันอาทิตย์เนอะ กู้วันติ๊ดอ่ะนะ เพราะว่าเปิ้นละสังขารในวันติ๊ด ทุกวันติ๊ดเปิ้นก็จะมีการทำบุญอุทิศนะ เวลาก็ตั้งแต่บ่าย 2 เป็นต้นไปเนอะ บ่าย 2 กลางวันนะ ว่าจะเป็นเจ้าภาพการเทศน์การธรรม ว่าจะเป็นเจ้าภาพการสวดก็ดีนะ ติดต่อได้ที่ท่านพระครูกัลยาณปริยัติกิจนะ ท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวง หรือว่าจะติดต่อที่ท่านพระมหาสุนิพนธ์ ตุ๊ปี้ดรีมก็ได้ หรือว่าจะติดต่อที่ท่านพระใบฎีกาโชติวัฒน์นะ ท่านเลขาตุ๊ปี้อาร์ม นะ ก็ได้เนอะ อันนี้ก็เป็นรายจื่อรายนาม เป็นรายการที่ได้มาบอกเอิ้นเชิญชวน แถมอย่างหนึ่งนะ ศรัทธาวัดสันเหมืองเนอะ ในเมตตาธรรมอาจารย์เจ้าอาวาสแล้วก็พระอาจารย์เณรลักษณ์ ปัญโญนั้นนี่ พร้อมด้วยคณะศรัทธาเปิ้นสร้างศาลาเนอะ ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปชินราช พระพุทธรูป พระพุทธชินราชเนาะ มาประดิษฐานที่ศาลาวิหารนะ เปิดศรัทธาได้สักการะบูชากราบไหว้ ลุ่ม ตางลุ่มวิหารนะ เดี๋ยวนี้ก็ประดิษฐานบนวิหาร มันเบียดบังกัน มันพระเจ้าหลายตุนน่ะเนาะ หลายองค์ แล้วก็วิหารเปิ้นก็หลังบ่ใหญ่อีกอะ ก็เลยมีโครงการจะสร้างศาลาเนาะ ศาลานะก็เอาไว้ประดิษฐาน ศรัทธาจุดธูปจุดเทียนไปอันขอโจ๊กขอพรได้นี่นะ ไผจะฮอมเด้อ อาจจะฮอมปิ้นสัง ปิ้นเหล็กปูนหินดินทรายก็ดี เจิญได้ หรือว่าจะไปฮอมเสากับท่านพระอาจารย์เณรลักษณ์ก็ได้เด้อ เสาตุ้นหนึ่งก็ 2,400 อาจารย์เณรลักษณ์เปิ้นก็ฮับไปเสาละ ไปเติมเพิ่มเติมกับเปิ้นหั้นนะ เพิ่มเติมกับเปิ้นหั้น จะฮอมเท่าใดก็ได้นะ เขียนชื่อเสียงเรียงนามกันได้นะ ที่พระอาจารย์เณรลักษณ์ ปัญโญนั้นเนาะ สำหรับวัดศาลานี่ วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง ในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูโชติสุวรรณสอน ท่านเจ้าอาวาส เปิ้นก็มีงานเนาะ มีงานทางเดินวัดวาอาราม เปิ้นก็ 23 ก้าเนี่ย ทุกวันที่ 23 เนี่ย เปิ้นก็จะทำบุญ แต่บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ชะลอตัวไปก่อนจ้ะ เปิ้นจะปลงศพครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญ พระครูพิพิธปุญญาภิรักษ์ปุ้น วันที่ 20 ธันวา โอ้ วันที่ 20 ก็ตรงกับวันเกิดตุ๊ลุงพอดี เปิ้นจะลากปราสาทวันนั้นเนอะ อาราธนาสรีระร่างอาลัยดวงวิญญาณของครูบาเจ้า ลงสู่ปราสาทนกหัสดีลิงค์ ในวันที่ 20 ถึง 24 เปิ้นเอาไว้ 5 วัน 5 คืนเนาะ เปิ้นก็จะได้พระราชทานเพลิงศพ ธันวาปุ้นเด้อ ปลายปีปุ้นนะ 20 ถึง 24 ธันวาปุ้นเนาะ อันนี้เกินไกลไปหน่อย อู้อันเกินไกลไปหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นรายการข่าวสารงานบุญต่างๆ ด้วยนะ วันนี้เนอะ ศรัทธาญาติโยมก็จะไปลืมกันเนอะ วันพูกนี่ วันฮือเนาะ วันฮือนี่ตุ๊ลุงก็ขอ คืนรายการวันเสาร์เนี่ย ตุ๊ลุงก็จะต้องได้ไปนอนปุ้นอ่ะ ที่วัดเหล่ายาว วันนี้ยังขอตัวประมาณเปิ้นหื้อมานะ นอนหั้นน่ะ นอนหั้นน่ะ พอเล่งแดงเขาน่ะ แต่ว่าตุ๊ลุงก็จะมาจัดรายการ มันขำใจติมอ่านรายจื่อเปิ้นน่ะนะ ได้อ่านรายจื่อเปิ้นก็เบาใจแล้ว ได้อ่านรายจื่อรายนาม ของศรัทธาที่เปิ้นเจาะเปิ้นฮอม เฮดก็ดี ก็ขออนุโมทนาเด้อ แล้วก็ในวันเสาร์ ตามปกติก็จะมีกิจกรรมไหว้พระรับศีลยกวัดมาบ้านนี่นะ จะได้ขอคืนเวลาตึงเจ้าตึงเมื่อค่ำโตยนะ มันมี สองเวลา ตอนเจ้าก็ตี 3 เนี่ยนะ ตอนแลงก็ค่ำ 6 โมงถึง 2 ทุ่ม ขอคืนเวลากับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ท่าน ผอ. หอยก่อนเนาะ อันมันเป็นโห่งอ่ะนะ เปิ้นไปส่งไปส่งมาเนี่ยก็ โอ้โห เกรงอกเกรงใจเปิ้น ตะคืนแล้วนี่ก็ท่านอาจารย์ทรงศักดิ์มาส่งถึงวัดไปดู กว่าเปิ้นจะไปปากล่องนะ ข้ามน้ำปิงมา ต้องขอขอบคุณท่านพระอาจารย์รองทรงศักดิ์ ปัญญาวชิโร ด้วยนะครับเนอะ ที่ได้มาส่งถึงวัดถึงวา กันได้ถึงวัดแล้วก็สบายละนะ ถึงวัดแล้วก็สบายแล้ว ลุกมาเมื่อเจ้าก็มาโทนอย่างต่างๆ นานา ทำไมกะนะ มาโทนกำต่างๆ นานา เอามาอู้มาเอ่ยกับศรัทธาญาติโยม นิทานยังไม่เล่าสักคำอ่ะ ต่อไปตุ๊ลุงก็จะตักตังไลน์กันเด้อ ศรัทธาเด้อ โอ้ ตังไลน์ก็มีหลายอยู่นะ คุณแม่กานดา ศรีเนตร จาก เปิ้นฟัง กราบไหว้สาตุ๊ลุง สาธุ เพลงเพราะดีค่ะ โอ้โห เพลงก็โม่นเหมือนกันนะ เปิ้นฟังอยู่จากหางดงเนอะ คุณแม่กานดา ศรีเนตร นี่ก็ไป นะ ไปกินไปตาน เฮ็ดกุฏิอะเนาะ ไปบริจาคแปงเตียนศาลา เตียนดอยนางแก้วหลายแสนนะ ฮับจ้อฟ้าปั้นลม โยมนวลนิช ชวชาติ ด้วยเนอะ ฟังอยู่ คุณแม่ครูทองคำ ที่วงคำ อรุณสวัสดิ์เจ้า วันนี้ก็ยังมีบุญแหมวันหนึ่งที่มีลมหายใจอยู่ อันนี้เป็นสโลแกนของเปิ้นแต๊ วันนี้ก็ยังมีบุญแหมวันอยู่เนอะ ตุ๊ลุง ที่มีลมหายใจอยู่ แต๊กันเนาะ กันเฮามีบุญเฮาได้หายใจน่ะเนาะ ขอบคุณแม่ครู ในวันนั้นก็นำปา อันเรียกว่าเป็นไกด์เนาะ มาลงที่วัดพระธาตุน้อย ก็ไปตานที่หลวงพ่อนะ นิกร ชายน้อย นะ อันนี้อยู่หนองหล่อง ตะวานี่ก็ไปปะตุ๊ลุงที่ปุ้น ที่วัดเหล่ายาวใต้ คุณแม่ครูเกษินีโตยเนอ แหมอันนี้ก็แม่สวรักษ์จากไชยปราการนะ ฟังอยู่ คุณแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ อันนี้ก็ฟังจาก กทม. ปุ้นเนอ ชัดเจนดีนะ แม่หลวงสายฝน จันกุณะ พี่น้องหล่ายปิง หนองผ้าขาวเนอ ฟังอยู่เจ้า โยมยุพิน หอมอาลา พี่น้อย พี่น้อยนี่อยู่แม่หยวกเนอ หน้าศาลากลาง ก็ฟังอยู่ชัดเจนดีเจ้า แล้วก็โยมจากบวกค้าง สันกำแพง คุณแม่สุทัศน์ ดีมูล แม่สุทัศน์ ดีมูล ก็ฟังอยู่นะ แม่แดง อัมพร แท่นดอกไม้ จอมทอง ฟังอยู่เจ้า ตุ๊ลุงไหว้สาเจ้า พุทธิธรรมคนเดิมเนี่ย โอ้ ไหว้สาในบารมีธรรมหลวงป้อเนอะ ท่านพระครูพุทธิธรรมสุนทร รองเจ้าคณะอำเภอลี้ เจ้าอาวาสวัดแม่ตืน ก๋ายไปนั้นยกมือไหว้ ไปไหว้ขอปอนพระเจ้าหลวงเนอะ พระพุทธรูปเจ้าหลวง อย่างอันวัดม่อนฤๅษีเนี่ยกันนะ พิมพ์เดียวกันนะ พระอาจารย์นิพนธ์นะฮะ จากปุ้น เปิ้นอยู่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดเนาะ ไหว้สานะครับเนอะ อาจารย์เนอะ เจ้าอธิการวิชา สุจิณโณ เปิ้นเป๋นพระครูนะ ตุ๊ลุงก็ลืมราชทินนามเปิ้นไป อันนี้เปิ้นเป๋นเจ้าคณะตำบลม่วงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตาลเนอะ ตุ๊ปี้ชาเฮานี่นะ ก็เจริญปอนไปตังป้อครูสุทัศน์ด้วยเนอะ กันทะวัง มัคนายกจากวัดป่าตาลเนาะ วันนั้นก็เหล่าป่าตาลเนาะ ที่งานนั้นหล่อเตน ก็ไปไหว้สาในอาจารย์ท่านพระครูปลัดบดินทร์ สีลสังวโร อาจารย์เบิ้ม เปิ้นนำปาศรัทธามาแปดคันรถตู้กันนะ เอาโฮงตานมาด้วยเหรอ เอาโฮงตานมาเปิดด้วย โอ้ เฮาก็ไปไหว้ไปสา แล้วก็อันเขาแล้วนี่ก็ไม่ได้ไปสักกำเลยกะ เอาไว้เดือนหน้า งานเปิ้นจัดแต่ละเดือนนี่อลังการเนอะ ที่วัดเหล่ามณฑาทิพย์ สุมาเต๊อะ เหล่าป่าตาล เหล่าป่าตาล ขอโทษด้วยเนอะ ที่วัดเหล่าป่าตาลนี่เปิ้นจัดนี่ โธ่ เครื่องประดับเปิ้นนี่ผลหมากละ บ่าน้ำแก้วกะ บ่าฟักกะ ไอ้น่ะ มะเขือกะนี่ เปิ้นเอาแปงที่ประดับนะ ตอนสุดท้ายเนี่ย โอ้ เปิ้นเลิกแล้วบอก ก็ตุ๊ลุงก็ลุยไล่ไปขอเอามะเขือมานะ มาตำ มาตำมะเขือนะ น้ำแก้วครับ ใช่น่ะ เปิ้นเอามาประดับนะ แล้วก็อันมะเขือส้ม มะเขือเทศนี่นะ บ่าโถ่ฝักยาวกะเนี่ย มันมีหั้นสะป๊ะ เปิ้นจ้างแปงเหรอ โอ้ ขอบคุณนะ ในสายนี่เปิ้นมาในตอนใดฮะ เดี๋ยวก่อนเนอะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า แม่น้อยกาดนัดนะเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า ได้นอนประสาทกุคุณเนอะ ยายน้อยก็ตายแล้ว ก็เป็นอาจารย์ใหญ่นะเจ้า อันมรณานุสติก็เลยทั้งสามตอนเนาะ แต่ว่าเขาห้ามพระนะเจ้า แล้วเจ้านี่ก็เลยคิดค้นบทใหม่นะเจ้า ทำบุญทำตานงานน้อยงานใหญ่ โจนคนตังหลาย ทำบุญโฮ่มตวย เกิดมาชาติหน้า จักร่ำจักรวย บริวารตวย รวยคนฮักใจ ทำบุญทำตานงานน้อยงานใหญ่ บอกคนตังหลาย บ่ทำตวยเจ้า มีบริวารตึงหนุ่มตึงเฒ่า แต่ว่าตัวเก่าบ่รวยเน่อนาย ทำบุญคนเดียวบ่เกี่ยวข้องไผ บ่ว่าบ่โจนญิงจาย ทำบุญตวยเจ้า เกิดมาชาติหน้า ร่ำรวยแต๊เล่า แต่ว่าตัวเก่าขาดบริวาร เพราะจะอั้นนา ศรัทธาตังหลาย ศรัทธาทำตาน มีบริวารร่วมกันเนอะเจ้า เฮาก็ทำตวย พ่อแม่แก่เฒ่า รวยๆ กันเจ้า มีบริวารตวยเจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ แม่น้อยเปิ้นเปลี่ยนเบอร์โทรกะ หมู่เจ้าก็ว่าเบอร์ไผวะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง อ๋อ แม่สีทองก็เนี่ยเด้อ น้อง จ้า วันนี้พระบาทอุดมดังบัดซัดดัดสดสาสิ มันก็มาฝุ่นตกอะเนาะ มันเกี่ยวกับฝุ่นน่ะ ฟังตั้งแต่ตุ๊ลุงเปิดเพลงแล้วนะ วันเนี้ย โอ้ ดีกะ ดีกะ ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ สาธุ สาธุ สายต่อไปเจริญปอน ป้อหนานประเสริฐเนาะ นาน้อยนาแดง ฟังชัดเจนดีเนาะ ดังก้อยเนอะ มันได้ยินนั่นแหละ ดังเสียงในอ้อมหมดเนี่ย ชัดเจนดีครับ อ๋อ ชัดเจนเนาะ ตึงดีแต๊น้องฟังหมด ขอบคุณป้อหนานหลายๆ เนอะ สาธุ โอ้ สาธุ เสียงป้อหนานดังก้อยอ่ะ พระอาจารย์เน้นหลักอ่ะ นิมนต์เลยครับ ครับ ครับ ไหว้สาหลวงลุงครับผม อันเรื่องสังขารต่างๆ มันบ่แน่บ่นอน มันเปลี่ยนกันไป เกิดแก่เจ็บตาย มันไปเนื้อแหมกันบ่ได้ ใช่กะ อย่างบ้านผมเนี่ย 2-3 วันเนี่ย ละอ่อน 6 ขวบ ยังเป็นมะเร็ง เสียชีวิตกัน อันนี้ก็ยังตั้งศพอยู่ที่บ้านเนาะ เพื่อจะเผาวันพุธ นะ จะฌาปนกิจวันพุธ ละอ่อนน้อย อายุ 6 ขวบ เฮาไปนับประสาอย่างคนใหญ่เป็นมะเร็ง ว่าสูบบุหรี่ ว่าอะหยังอีก ก็ละอ่อนมันบ่ฮู้หยัง มันก็ยังเป็นเนาะครับ อันนี้ก็มันเป็นสังขารธรรมที่มัน เฮาว่าอย่างใดก็บ่เป็นนะ มันกรรมไผกรรมมันนะครับเนาะ ครับผม วันนี้ถ้าว่าหลวงลุงจะเดินทางไปไหนก็ สวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับผม โอ้ ขอบคุณพระอาจารย์เน้นหลักนักๆ เด้อ ครับผม ครับ สาธุ ครับ อาจารย์เน้นหลักเปิ้นมีงานบ้านเปิ้น เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่พิมพ์ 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 เจ้า เดชเนาะ เจ้า ชัดเจน ฟังเนาะ อาจารย์เด้อ เดี๋ยว อ๋อ ยินดีหลายๆ เด้อแม่พิมพ์เด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า ทางนั้นฝนตก ตกหมดเด้อเนาะ ทางในเมืองนะ 089 955 6506 เจริญปอน ครับ นมัสการ โอ้ ถวายไหว้สาความเคารพ เสียงดังก็ว่าเสียงก้อยวันนี้ ชัดเจน ชัดเจนดีครับ ชัดเจนดีเนาะ งานตุ๊ลุงก็เยอะเลยตุ๊ลุงเนาะ โอ้ ไปจนบัดนี้อยู่ได้ยัง ช่วงนี้ยังแค่ได้ยินเสียงแจ๋วๆ นี่แสดงว่าอาการดีขึ้นแล้วร่างกายเนาะ ครับ วันนี้ผมมีนัดนะ จะไปล่วงหน้าเลยอาจารย์ อ๋อ ไปหาหมอไปหาบยามละ นัดวันที่ 24 เพราะวันที่ 24 นี่ผมมีกิจของคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ด พระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 วัดปทุมคงคา กรุงเทพฯ เปิ้นจะมาที่วัดทางสังสารคาม หรือว่าตำบลลวงเหนือ มาแต่งตั้งเจ้าคณะอำเภอรูปใหม่อ่ะ พระครูมงคลศิลวงศ์ แต่พระครูชลทานเขานึงเหมือนได้ว่าได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นเอกแล้วนะ เขาประชุมเตรียม โอ้ ดีกว่า ดีกว่า ฟังทีแล้ววันนั้นผมก็ประชุมที่อันวัดพระธาตุดอยสะเก็ดเนาะ เมื่อวันที่ 18 อ่ะ ก็หลายตนหลายองค์ได้เป็นพระครูใหม่สองตน ได้เลื่อนสมณศักดิ์สองตนเนี่ยนะ ตามลำดับของอำเภอดอยสะเก็ด อันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บในตุ๊ลุงเนาะ มันมีเหมือนกันทุกคนอะ ตามวงการแพทย์ที่เฮาฮู้มาเนี่ยนะ คนเกิดมาทุกคนเนี่ยจะมีเชื้อมะเร็งอยู่ในตัวละ ภูมิต้านทานจะดีบ่ดีเท่าใดเนี่ย มันอยู่ที่อาการของคน ถ้าเฮาอยากว่ากินเหล้าก็ถูก กินเบียร์ก็ถูก สูบบุหรี่ก็ถูก แต่ว่าทุกคนถ้ามันมีภูมิต้านทานในตัว เรื่องมะเร็งเนี่ย เฮากินหยังเข้าไปที่มันผิดเข้าไปเนี่ย ภูมิต้านทานเฮาบ่ดี มันก่อเจื้อได้หมด เช่นอย่างว่า ของที่มันเป็นฮาน่ะ บ่ใช่ว่าเชื้อราเนี่ยนะ อันฮาที่มันกินได้เปิ้นฮ้องสปอร์ อย่างเห็ดเนี่ย มันก็มีเชื้อราของมัน อันนี้กินได้ ครับ เนาะ ครับผม อันนี้ ครับผม สาธุ สา ธุ ขอบคุณหลายๆ หลวงพ่อมานิต โอ้ วันดอยสะเก็ดก็ วันพุธนี้ก็ สิงหราศิลป์เนอะ เปิ้นจะมาบรรเลงเพลงที่ปุ้น ที่วัดเหล่ายาวใต้ ดนตรีปื้นเมืองประยุกต์ สิงหราศิลป์ เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับตุ๊ลุง โอ้ ป้าน้อยบุญปั๋น มา แล้ว ผู้จานี่มันมีฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินด้วยกะ แม่สายพินเมืองปานตั้งซอไปไหนหาบ่หันได้ยินเนี่ย วันนั้นก็เมืองปานก็ไม่ได้ยินซอสักคำนะ โอ้ ต้องถามซอหาครับผม แต่ ว่าหานะ หายไปไหนวะ เอ๊ะ ถ้าดำลูกหลาย ครับ ไหว้สาตุ๊ลุงเด้อ ฟังหาอยู่ โอ้ ขอบคุณนะปะนะ ถ้าจะเอาผู้จาฝ่ายน้ำเงินมีเมืองฝางไว้เลย ครับ ไหว้สาครับผม ขอบคุณเด้อ เจ้า ป้าน้อยเปิ้นก็ว่า เอาฝ่ายน้ำเงินนะ ฝ่ายแดง เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ไหว้สาคุ้มตะวัน นี่เด็กคนหายอบ เจ้า บอกหลวงพ่อมานิตด้วยเนอะ ไปวัดสารคามน้ำสันวัดบ้านนั้นลูกสาวคุ้มตะวันนะเจ้า อ๋อ แล้วก็วัน หลวงพ่อมานิตถามหาลูกสาวคุ้มตะวันคนไหนกันเนอะ เจ้ารู้จักเปิ้น ยินดี อุ้ยสาวคุ้มตะวันหนักๆ เด้อ เป็นบ้านเมืองว่าเหมือนกัน อยู่บ้านเมืองว่านะเจ้า เจ้าก็ได้ไปวัดเหมือนกัน แต่ก่อนหลายรอบ สาธุ เจ้า เอิ้นไปตางคนชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์พี่น้องบ้านกล้วย ไตลื้อบ้านกล้วยเนอะ ฟังอยู่เหรอ เจริญปอน ลำปางเนาะ เจริญปอน ติดแล้ว ครับ นมัสการครับ อ๋อ ห้วยปิง ห้วยปิง ป้อหนานจันทร์มาแล้ว ครับ ผม ป้อหนานจันทร์ ห้วยปิง ชัดเจนนี่เนาะ ป้อหนานจันทร์เนาะ ครับ ฟังผู้ แทน พี่น้องห้วยปิง ตุ้งหัวจ้าง ครับ ผม ขอบคุณป้อหนานหลายๆ เน้อ ครับ ช่วงนี้ก็ ฮะ ฝนตกเหรอ ฝนตก ฝนตกขนาดเลยครับ ช่วงนี้กำลังทำไร่ทำนา ดีละ ดีละ ครับ ขอบคุณป้อหนานจันทร์เนอะ สาธุ สาธุ มึนๆ ให้เปิ้นมาให้เจอเนี่ยนะ ป้อหนานจันทร์นี่ ตัวแทนพี่น้อง ปู้นนะ ตุ้งหัวจ้าง เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง ยายพร ร่องวัวแดง ชัดเจนดีเหรอ ชัดเจนจะดี ดีละ ดีละ ฟังไปติ๊กๆ เนอะ มันฝนตก ตกดีละ จุ่มเย็นดีเนาะ 0899556506 อันนี้ก็ตกเหมือนกันเนอะ โอ้ ศักดิ์สิทธิ์ได้กะ อันที่อันเหล่ายาวขึ้นมีฝนว่ะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าท่านนั้น โยม ฟังธรรมอยู่เนอ แม่จันสีเนาะ เจ้า สุขา ฝนตก ก็ได้รอฝนตก กำลังตาม ฝนตกหนักขนาดเนอะ แจ่งหัวลิน ฝนตกหลายอ่ะ เจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว ตกหลาย ตกก็จุ่มเย็นเนาะแม่เนาะ เจ้า ยินดีหลายๆเนอะ จ้ะ เจ้า จ้ะ ไหว้สาเจ้า 089 955 6506 สายขึ้นเหมือนกันเนอะ เจริญปอน เจ้า อยู่ทางใดแม่ นี่ดวงดีน้ำรัดเจ้า อ๋อ แม่ดวงดีน้ำรัด ฟังชัดเจนเลยเนาะ เจ้า ฟัง ดีละ ทุกท่าน ที่มัน ยินดีอะ ทั้งหมดจาก 3 โมงอะเนาะ ฮะ ยินดีอันเนอะ แม่ดวงดี บ้านน้ำรัด ไหว้พระทุกเจ้า โอ้ ดีละ ดีละ อ่ะ ไหว้พระ ก็เดี๋ยวก็ต่อไป วันนี้วันพัด ก็เดี๋ยวก็ฟังท่านพระครูต่อตุ๊ลุงเนี่ยนะ พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นมีวันพุธวันพัด เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ อันนี้ป้อบุญตันป่าไร่ การงานก็ สาม หนัก ยอด เนาะ บ่ค่อยมีแล้วเริ่มเดี๋ยวนี้นะ แต่เข้าพรรษา แล้ว ฮะ แต่เข้าพรรษา แล้ว เป็นมุสาวา เออ ปากกันนะ มันเข้าพรรษาแล้วเนาะ ปากกันเนาะ สามยอด เออ ปากกันหมดแล้ว มุสาวา ครับ กำลังใจให้ท่านเด้อ โอ้ ขอบ คุณป้อบุญตันเด้อ วันนั้นปากกันสักกำได้ ครับ 089-955-6506 เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ แม่เพนว่าไปเลย เจ้า ไหว้สาเจ้า แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรมเจ้า ฟังชัดเจนเลย ไหว้สาตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เจ้า ไหว้สาเจ้า เอิ้นไปทางขจรพอใจด้วยเด้อ เจริญปอน เจ้า สาธุเจ้า แม่น้อม สุภาวงศ์ ชัดเจน ดีเด้อ ตาจ้างเนาะ จ้ะ ชัดเจนดีก็ดีแล้ว อยู่ดีมีสุขเด้อแม่น้อมเด้อ อ่านรายชื่อไปแล้วเด้อ เจ้า วันที่ 23 วันที่ 23 นี่กำลังว่าจะปล่อยเด้อ 13 กะ เออ 23 23 เขาจะเปกตุ๊นะ ลูกแม่เปง เจ้า แม่เปงเปิ้นจะมาเปกตุ๊เจ้า แล้วไปอยู่แม่หอยเมื่อกี้นี้ นึกว่าได้อยู่ด้วยกันนี่ อยู่แม่หอย อ้าว ยินดี ฮอมผ้าไปสองไตรกะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อยู่ทางใดแม่ แม่ติ๋มอุโมงค์ อ๋อ แม่ติ๋มอุโมงค์เนาะ เจ้า ฝนตกก็ได้น้อยอะ เออ โอ้ มีกะ มีกะ ตกก่อนตุ๊ลุงจะมาก่อน ตกก่อน 10 โมงละ ตุ๊ลุงมา 10 โมงไป เจ้า ตุ๊ลุงลุกวัดเหล่ายาวมา เหล่ายาวเปิ้นมีฝนเอา บุญแต๊ๆ เออ ขอบคุณแม่ติ๋มเนอะ อุโมงค์ละปูนเนาะ สาธุ เจ้า สาธุ สาธุ เอ้า ยินดี วันเสาร์นี่ของดรายการตุ๊ลุงกันเนอะ มันติดงานน่ะเด้อ เป็นหยังค่อยชดเชยเอา เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า อ๋อ อันนี้แม่สวรักษ์เนาะ เจ้า ตั้งแต่เปิดเพลงดอยน้อยแล้วเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ใส่ เจ้า ประการ ฟังทางโทรศัพท์นะเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ วิทยุมันเป็นโซ่ๆ เจ้า มันเกี่ยวกับฝนตกกะ ประมาณนั้น มันก็อินเทอร์เน็ตก็ เยอะ เจ้า วันนี้บ่ทราบเจ้า เออ เจ้า ไหว้สานะเจ้าตุ๊ลุง สาธุ สาธุ เออ อ่านแล้วจื่อเนี่ย แม่บุญปันเขาได้ยินเนาะจ้าเนี่ย แม่บุญปันก็ฮอมมาน่ะ แม่บุญปันห้วยงูใน เจริญปอน อ่านแล้วก็เป็นแล้ว ฮะ เนาะ แม่อยู่ไหน ฮัลโหล เออ แต่ ได้ยินครับ แม่อยู่ไหน อ๋อ อันนี้เจ้าจะฮอมอันนั้นน่ะ อยู่เชียงใหม่นะคะ อ๋อ อยู่บ้านใดน่ะ แม่หยัง แม่ทัศพร ศรีสมบัติค่ะ อ๋อ ทัศพรเนี่ยเนาะ ศรีสมบัติ เจ้าขอฮอมเตียนที่เพิ่นว่ารอเตียนอะไร อย่างวัดอะไร อย่างก็ที่ อ๋อ ฝากนะคะ อันต้องโทรไปตี้ท่านมหาเด้อ ท่านมหาสมศักดิ์ เพราะว่าเพิ่นจะมีใบอันนั้นตัว มีบัญชีอะ หรือว่าท่านพระครูก็ได้นะ อันอย่างที่ว่าอันที่ทุ่งโป่งนั้น ตุ๊ลุงมีบัญชีกะ แต่ว่าเปิ้นยกเลิกละ แต่อันห้วยงูใน เมืองฝาง ถามท่านมหาเด้อ มหาสมศักดิ์เด้อ เออ เชียงใหม่ มีเบอร์ปะจ๊ะ เปิ้นตึงจัดรายการเนาะ ท่านพระครูก็ต่อตุ๊ลุงเนี่ยนะ เดี๋ยวถามเปิ้นเด้อ เจ้า โยมทัศพร ศรีสมบัติ จากเชียงใหม่เนาะ ขอบคุณนะแม่เด้อ เจ้า สาธุ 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 อันนี้เปิ้นแจ้งความจำนงมา เปิ้นจะฮอม ไปตานก็ฮอมออนไลน์เนาะ เจริญปอน แหมสายอ่ะ นมัสการ โอ้ พ่อเสี่ยวไซมาแล้ว โอ้โห เป็นกำลังใจเด้อ เออ ครับ มีกำลังใจเหมือนกันนะเนอะ เออ เหมือนกันนะเนาะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เนอะ ตุ๊เนอ โอ้ แต่เหมือนกันเนอะ พ่อเสี่ยวไซก็เหมือนกันเนอะ ฟังอยู่ตลอดเด้อ เป็นกำลังใจให้นะเนาะ ก็ตึงหาอยู่ ครับ ยินดีหลายๆ เด้อ ครับ บุญฮักษาก้ำจูเน้อ พ่อเสี่ยวไซ เหล็กกันทาน น้ำดิบน้อย เอิ้นไปตามพ่อเสี่ยวสับ ประจวบ แก้วสุข เขาเนาะ เจริญปอน เจริญ สวัสดี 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 เจ้า ครับ แม่หยัง ฟังอยู่เนอะ แม่หยังเจ้า แม่ศรีวิไล ป่าลานดอยสะเก็ดเจ้า ศรีวิไลเนาะ ป่าลานดอยสะเก็ดอ่ะ เจ้า โอ้ บ้านของแม่โบบุญเหมือนกันเนาะ ป่าลาน ป่าลาน บ้าน ใครเจ้า บ้านแม่โบบุญ ป่าลานดอยสะเก็ด ป่าลาน แม่โบบุญเนี่ยกะ เจ้า ดอยสะเก็ด ชัดเจนเลยนะแม่เนาะ เจ้า แม่ติดตามทางเจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆนะ รักษาแท้เจ้า เจ้า ได้ฟังเจ้า โอ้ ดี ยินดีแม่ศรีวิไลหลายๆเนอะ ครับ สาธุ สาธุ เอาละเนาะ เอาให้ได้อีกก่อนบ่ ขอบคุณหลายๆนะแม่เนอะ ก็ได้อยู่ 14 สายด้วยกันเนอะ โหมใจกล้า ตุ๊ลุงเขียนผิดกันเนี่ย 14 15 16 โอ้ ใจ้แหละ 15 16 7 8 19 20 20 สายพอดีกะ แม่น้อยกาดนัดบ้านดอนโลงเนอะ แม่น้อยก็โทรมาเป็นเบอร์แรก แม่สีทอนหนองบัวไชยปราการ ป้อหนานประเสริฐ น้าน้อย น้าแดงจากจังหวัดน่าน ตัวแทนพี่น้องน่านเนอะ นะ สามเณรเอาหลักปัญโญน่านเนอะ จากวัดสันเหมืองนะ แม่พิมพ์ป่าแดดนะ หลวงพ่อมานิตถาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญเนอะ ป้อน้อยบุญปัน มโนคร เสาหิน ฝางเนอะ แล้วก็อุ๊ยสาวคุ้มตะวันเมืองวะนะ แม่จัน ป้อหนานจันห้วยปิง ตัวแทนพี่น้องทุ่งหัวช้าง ยายพรร้องวัวแดง สันกำแพงเจียงใหม่ แม่จันสี สุขาแจง หัวรินฝาง แม่ดวงดีน้ำลัดจอมตอง ป้อบุญตันป่าไร่เจดีย์สามยอด แม่เพ็ญขาวเตี้ยคนสู้ชีวิต แม่น้อมต้าจ๊างเนอะ แม่ติ๋มจากอุโมงค์ นะ แม่ติ๋มจากอุโมงค์ อุโมงค์ละเขตติดต่อกับแม่บุญโดนบ่กะ แม่เสาวลักษณ์ไชยปราการ แม่ทศพร ศรีสมบัติ อันนี้เปิ้นจะแจ้งเจตนาว่าใคร่ฮอมตาน ก็เดี๋ยวถ้าถามหลายๆตุนเด้อ ตุ๊ลุงมีบัญชีเปิ้นน่ะ เลขบัญชีเปิ้น ป้อเสี่ยวไซเหล็ก กันทาเด้อ เจริญปอนป้อเสี่ยวเด้อ ขอมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเด้อ เป็นกำลังใจหื้อ แม่ศรีวิไล เปิ้นว่าอยู่ดอยสะเก็ดนะ นี่นะ ขอบคุณหลายๆเนอะ ตึงหมดตึงเสี้ยงก็ได้ 20 สายพอดีเนาะ ขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนอะศรัทธา ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ วันเสาร์นี่ก็เปะไว้ก่อนเนาะ ก็ขอบุญฮักษาก้ำจูอยู่ดีมีสุข อายุหมั้นขวัญยืนมีโชคมีชัย เหมือนกันจุผู้จุคนเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง